ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤ, ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်, မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါ ပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိ, ယပှၤကလုာ် လၢတၢ်အဲၣ်အီၤခဲလၢာ်သ့ၣ်သုဧၢ, သုကပှဲၤဒီးတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ တၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ ဒီးသုကမၤမုာ်အီၣ်ဝံၣ် ကၢပှ့ၤကၢကလံၤ ဃူလိာ်ဖိးလိာ် လဲၤထီၣ်လဲၤထီ, သ့ၣ်ညါပဒုၣ်ပဒါ ဒီးမၤထီၣ်အီၣ်ထီၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. ဒီးဖဲသုအိၣ်သုဆိး တၢ်လီၢ်တတီၤဂ့ၤတတီၤဂ့ၤ, လၢခူလၢဝ့ၢ် လၢစံာ်လၢပျီ, လၢကစၢၢ်လၢကလိ, လၢထံဂုၤကီၢ်ဂၤ, သုကပှဲၤဂံၢ်ပှဲၤဘါ, ပှဲၤဒီးတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, သုစုလၢသုမၤဒီး သုခီၣ်လၢသုထွဲန့ၣ်, ကပှဲၤလုာ်ကွံာ်ဒီးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါတဂၤဒီးကိးနီၢ်ဂၤဒဲးတက့ၢ်. န့ၣ်မ့ၢ် တံသုးက့ယဲၢ်အတၢ်သးအိၣ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါဘၣ် ယပှၤကလုာ်ကညီဖိန့ၣ်လီၤ. ဒီးတနံၤညါအံၤ တံသုးက့ယဲၢ်ဟဲနုာ်လီၤကဒီးလံ, ဒီးကွၢ်ဘၣ်လၢတၢ် ပှၤလဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢကၠီကီၢ်အ Facebook ပူၤအိၣ်က့ၤ, တၢ်ကၠီကီၢ်န့ၣ် အဝဲ Facebook န့ၣ်ဒီးယၤလီၤ, သုးခိၣ် ကၠီကီၢ်မ့ၢ်နီၤ, တၢ်ပှၤကွဲးဝဲ စီကီၢ်ဒီးကီၢ်စီကီၢ်နီၤ, နီၤနီၤ စီမ့ၢ်တမ့ၢ်စီဘၣ် စီ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢအဝဲ ပသုးခိၣ်ဒးဘီသ့ၣ်ဒီး အဖီၣ်ဝဲဒၣ်ဟံးဃာ်ဝဲဒၣ် KTLA သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အီၣ်သကိးအီသကိးဝဲတဲသကိးဝဲဒၣ် လၢ ပအိၣ်ဃူအိၣ်ဖိးနီၤ, ဖျါသးဒ်သိးလၢ ပတမၤတၢ်နီတမံၤဘၣ်တဲဒၣ်, ပတဝံၤအတီၢ်ဘၣ်, ပတဲလၢဒးဘီမၤသံဒးဘီမၤဆါ, ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ်သုးခိၣ်တဂၤန့ၣ်တဲလီၤတၢ်, တဲဒးဘီတမၤယၤတၢ်နီတမံၤဘၣ်နီၤ. ဒီးပကွၢ်လီၤဒ်ဒီး မံသူၣ်မံသးပှၤလီၤမ့ၢ်န့ၣ် ပလိၣ်ဘၣ်ဒ်ပလိၣ်ဘၣ်ကန့ၣ်မ့ၢ် ကဲပှၤကညီဖိန့ၣ်ဒီး ပပှၤကလုာ်အံၤကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်တမ့ၢ်ဃီတၢ်ခံသီသၢသီဒီး ပမ့မ့ၢ်ဃီလၢပှၤဂဲၤထံဂဲၤကီၢ်လၢ ဆိကမိၣ်တၢ်သ့ဃံၣ်တၢ်ဘျဲးယူၤတၢ်နုာ်ဒီး ကညီဖိကဒဲကဒဲ ကမၤသံမၤဆါလိာ်သးဒီး ကဘၣ်ဆိကမိၣ်တပနဲ, မ့မ့ၢ်ယၤဒီး ပှၤကညီဒီး ပှၤမ့ၢ်ငါနာ်က့ယၤဒီး ယတမၤဘၣ်, မ့ၢ်ပှၤမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးမၤယၤဟီဒီးယဒိးလီၤမး, ယအိၣ်မူလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢဃံတကၠိညါန့ၣ် တခီမ့ၢ်လၢယကုၢ်ထီၣ်ယကဲထီၣ်ပှၤကညီ ယတထံၣ်ဘၣ်တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ် နီတဘျီဘၣ်. လၢတသ့ယ ဒ်သိးမၤကပူၤတဲ ယစံၣ်တသ့ဒံးခါဒီးယအိၣ်လၢမိၢ်ဒၢလီၢ်ပူၤဒီး ယမိၢ်စံၣ်ဒီး ယမိၢ်ဖၢယၤလၢဟၢဖၢယၤစံၣ်ဒီးယမိၢ်ယၤန့ၣ်, တုၤလၢယအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဝံၤဒီးပှၤစံၣ်ပုယၤ, စံၣ်ပုယၤလၢစံၣ်သ့ဘျီဒီးကစၢ်စံၣ်, စံၣ်လၢတုၤလၢ ပတဲလၢတစံၣ်ဘၣ်လၢပဖိလီၤ ပဖိန့ၣ်ဒီးဘၣ်ဟဲအိၣ်ဘၣ်လၢဒဲဝီၤဘျီဒီးတစံၣ်ဘၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအဃိသတးန့ၣ် ခီမ့ၢ်လၢယကဲထီၣ်ပှၤကညီန့ၣ် ယကုၢ်ထီၣ်ပှၤကညီတကၠိညါအံၤန့ၣ် ယတဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ် ယကဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ပျီၣ်တၢ်ပၤ တၢ်ဃံတၢ်လၤ ကဟးကယၢဟးကယဲဘၣ်န့ၣ် ယဒိၣ်အီၤတကၠိညါအံၤန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဘၣ်တဲလၢတၢ်ကတိၤလၢာ် ယတထံၣ်ဘၣ်တၢ်ဒ်န့ၣ်နီတဘျီ. နာ်က့ဒီး ပမ့မ့ၢ်ယမၤသံပှၤကညီဒီး ပမ့ၢ်မၤသံယၤယတူၢ်လိာ်, မ့မ့ၢ်ယမၤသံပှၤကညီဒီး ယတၢ်အိၣ်မူယတအဲၣ်ဒိးမၤသံတၢ်ဘၣ်ယၤန့ၣ်. အဃိသတးန့ၣ် မ့ၢ်ယဒုၣ်ယဒါဒီး တၢ်မၤသံယပုၢ်ယဝဲၢ် မၤသံယမုၢ်ဂၤဖးတံၢ် လၢအပူၤကွံာ်ယဖံလၢ 94 ကၠိန့ၣ်ဒီး ဒွဲၣ် ယမုၢ်ဂၤဖးတံၢ်အဘုမုၢ်ဘုဖီ ဟံးဝဲအသံတၢ်သံကျိၤကၠီလ့ၤက့ၤဘျီဒီး ယဖံဂၤဒီးအိၣ် 70 ဘျဲၣ်လံဒီး ကွၢ်ဝဲလံၤဃ့အီၤမ့ၢ်တၢ်တအိၣ်တကူအီၤတလၢဒၣ်ဘုဒီးဒုၣ်ဒါဒွဲၣ်ဝဲလံဘျီ, ယဖံဂၤကွၢ်အလံၤဒီးအမဲာ်ထံလီၤ, ဘျီဘၣ်လၢ ဘျီဒီးအဝဲ ယညါလဲၤဃုအီၣ်ဘုဘၣ်ဃီဒီး တၢ်ဟဲက့ၤဖီန့ၢ်အီၤန့ၣ် အဝဲတအီၣ်ဝဲဘၣ်တဲသးသးပှၢ်လံ ကွၢ်လၢသးလံၤမ့ၢ်အီၣ်ဘၣ်အီၤလီၤ သးခီမ့ၢ်လၢသးကဲအီၤပညီ သးဘၣ်စံၣ်ကီးလၢ ဖုၣ်ခီၣ်ကၠိခါတုၤလၢဆၢကတီၢ်ခဲအံၤ သးစံၣ်လၢဖုၣ်ခီၣ်ကၠိခါ သး တၢ်တအိၣ်ကူအိၣ်လၢသးလီၤ လၢသးလံၤသးကၠိဆိကမိၣ်တၢ်ကမုာ်ဂီၤဒီးတၢ်ဒ်ကျါလီၤ သးတအီၣ်လၢၤဘၣ် သးကဒုးသံသးသးလီၤဒီးဒုးတၢ်အီၣ်လွံၢ်သီသံလီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ပမ့ၢ်က့ၤကွၢ်က့ၤပပှၤကလုာ်အတၢ်တူၢ်ဘၣ်ဒီး ယမ့ၢ်တဲန့ၣ် ယသးဘၣ်ဒိအိၣ်တခါလၢ ယသးတမုာ်ဘၣ် ဒီးယမၤတဘၣ်ဘၣ် ယမ့ၢ်ထံၣ်လၢယပှၤကလုာ် တီၢ်သံတီၢ်ဆါလိာ်သးန့ၣ်ဒီး အကဲထီၣ်တၢ်သးဘၣ်ဒိတခါ တဘျီခီၣ်ယသးဒိၣ်တုၤဒၣ်တၢ်တမုာ်တဲတလၢအသးတၢ် ဘၣ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ် ပအိၣ်မူဟီၣ်ခိၣ်ချၢဃံတကၠိညါအံၤန့ၣ် တကၠိဖိတလီၢ်ဖိဒ်သိးသိးလီၤ. နမၤဘၣ်ပှၤကညီဒီး ပမ့ၢ်မၤဘၣ်နၤဒ်နမၤဘၣ်ပှၤကညီန့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်အိၣ်ဘၣ်လၢနမၤပှၤကညီတဂၤန့ၣ်အလီၢ်န့ၣ်ဒီး နကတူၢ်ဘၣ်ဒ်လဲၣ်, ဒီးအဟံၣ်ဖိဃီဖိကတူၢ်ဘၣ်ဒ်လဲၣ်, ဒီးပှၤလၢအဘၣ်ဃးဘၣ်ထွဲဒီးကတူၢ်ဘၣ်ဒ်လဲၣ် နဘၣ်ဆိကမိၣ် နကဲပှၤကညီန့ၣ်. တဘျီတခီၣ်န့ၣ် ပမၤတၢ်န့ၣ် ပတဆိကမိၣ်ဒီး ပဆိကမိၣ်ဒိၣ်လီၤထဲပသး, လၢပတဂၤန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်ပနၢၤတၢ်ခဲလၢာ် ပဘၣ်တၢ်ခဲလၢာ်, ပသ့တၢ်ခဲလၢာ်. အဃိသတးန့ၣ် တဘျီတခီၣ် ပဆိကမိၣ်ဒိၣ်လီၤပတၢ်အိၣ်မူဒ်န့ၣ်အဃိဒီး ဟဲကဲထီၣ်န့ၢ်က့ၤတၢ်တ့ၢ်တၢ်ဘျးက့ၤလၢပပှၤကလုာ်ပှၤကညီအဂီၢ်သ့. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး တဘျီဘျီန့ၣ် ယသးဘၣ်ဒိလၢတၢ်ဂ့ၢ်ဝဲန့ၣ်, အဝဲန့ၣ်တၢ်တခါဒီး ယထံၣ်ဘၣ်လၢပကၠီကီၢ်လဲၤလီၤဝဲန့ၣ်ဒီး သုးခိၣ်ဒးဘီတဲလၢ ပတဲဖျါသးဒီးလၢ ပတမၤပှၤကညီနီတဂၤဘၣ်, ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်လၢပအိၣ်လီၤ, ဒီးပအီၣ်သကိးအီသကိးလီၤ, ပလိၣ်ဘၣ်တၢ်ဃူတၢ်ဖိးကါအံၤလီၤ, ဒီးမ့ၢ်အဂ့ၤအဘၣ်, ပသးခုပသးမုာ်, နာ်က့အိၣ်တခါအံၤ သုးခိၣ်တဂၤဝဲဆှၢန့ၢ်ယၤတၢ်ကလုၢ်လၢအ Facebook တဲဒၣ် မၢသုးခိၣ်ဒးဘီပျဲန့ၢ်က့ၤသးပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်, သုးခိၣ်ဒးဘီလၢညါတဘျီခါန့ၣ် သးဒုးဘၣ်တၢ်ဒီးလၢသုးက့ဃုလီၤ. ဒီးဒ်သိးသုးခိၣ်စ့ဝါသ့ၣ် ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်မၤသကိးဘၣ်တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. နာ်က့ဒီး အကဘၣ်ပျဲန့ၢ်က့ၤသး, အတပျဲဝဲဒ်ဒီးတသ့ဘၣ်, ဒီးမ့ၢ်ကနၣ်တဘိဒီးမ့ၢ်က့ၤ, တၢ်သုးလၢ ဒ်သိးအပူၤကွံာ်ပတဲလံမး, တၢ်လၢသုးတဖုတဖုန့ၣ်ဒီး ထံကီၢ်တဘ့ၣ်ဒၣ်သုးအိၣ်တဘျုးဖု, ဒီးဂၢၤကီၢ်ဂၢၤသးဂၢၤမုာ်ဂၢၤဒၢးတၢ်အိၣ်ဒီးပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲဒၣ်ဝဲတဒူၣ်ဒီးဒူၣ် ဒံၣ်ခ့ၣ်, ပတဲလဲၣ် အန့ၣ် ခ့ၣ်အဲၣ်ဒံၣ်အိၣ် အိၣ်ဒီးအသုးခိၣ်ကျၢၢ် တၢ သုးခိၣ်ကျၢၢ်ခံ, ဒီးသုးဒ့ခိၣ် သုးရ့ၣ်ခိၣ် သုးဆှ့ၣ်ခိၣ် ဘၣ်ဃးဘၣ်ထွဲလိာ်သး ဒီး ခ့ၣ်အဲၣ်အဲၣ်လ့ၣ် ဒီးဘၣ်ဃးဒီးသုးမုၢ်ဒိၣ်ဒီး အိၣ်ဒီး တဖုဒီးတဖု, နာ်က့ဒီး ဂၢၤကီၢ်ဒီး ဂၢၤကီၢ် အသုးဒ့ခိၣ် သုးဒ့ခိၣ်တၢအိၣ် သုးဒ့ခိၣ်ခံအိၣ် သုးဆှ့ၣ်ခိၣ်အိၣ် သုးယဲၢ်ခိၣ်အိၣ် ဒ်န့ၣ်ကါ, အဃိတၢ်ဘၣ်ထီၣ် တၢ်ဘၣ်ဃးဘၣ်ထွဲလိာ်သးတဖုဒီးတဖု, အဃိသတးန့ၣ်ဒီး အလီၢ်အိၣ်ကဲဃဲလၢအန့ၣ်ဂၤနဘၣ် အကစၢ်လိၣ်ဘၣ်ကဲဃဲကဲ တၢ်ပှၤဖိမုၣ်ဖိခွါဧၢ, ပှၤဖိမုၣ်ဖိခွါနဟံးပှၤတၢ် နဖီၣ်ဃာ်ပှၤတၢ် နသ့ဃာ်ပှၤတၢ်ယါန့ၣ်ဒီး ပှၤသးတမုာ်က့ၤဘၣ်, ပှၤမ့ၢ်ဖီၣ်ဃာ်နခ့နပှၤဒီး နဲနာ်က့ဒီး နတူၢ်ပှၤတမုာ်က့ၤဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ်ဒီး တဘျီခါနဒုးသကိးလဲၤသကိးအီၣ်သကိး အကတၢၢ်ဒီး နမၤလိာ်သးကါန့ၣ်ဒ် အတဘၣ်က့ၤဘၣ်မး, နမ့ၢ်ကဆိကမိၣ်ထံထံ, တဘျီခါအံၤဒီး ထီဘိပတဲန့ၣ် ပသုးခိၣ်ဒးဘီသ့ၣ် ကၠီကီၢ်သ့ၣ် သုးခိၣ်ဝ့မံသ့ၣ် ဒ်သိးလၢညါ အန့ၣ် သုးခိၣ်အဲၣ်စ့ဝါအီၤ ဒီး သုးခိၣ်ဒံးတဂၤဒံး တနီၣ်ဘၣ်လၢၤဘၣ် လၢညါကဲ ဒံၣ်ခ့ၣ်ဘံၣ်ဘျီကဲ ဘိၣ်ကၠီၣ်သဲးအၢ, ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်ဟူထီၣ်သါထီၣ်လၢညါခီလၢဖဲတၢ်သီသီခါဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢပပှၤကလုာ်ထံကျဲကီၢ်ကျၢၤန့ၣ် သူၣ်ခုသးခုသူၣ်ပိၢ်သးဝးလၢအပှၤကလုာ်န့ၣ် ကမၤန့ၢ်စၢၤထံကီၢ်နၤ ဆှၢလီၤညီကျိၣ်စ့န့ၣ် နမ့ၢ်က့ၤကွၢ်လၢသရၣ်ဒဲနယၢၢ်န့ၣ် တနံၤနံၤအံၤဒီးဖးထီၣ်စ့, ခံနံၤနံၤအံၤဖးထီၣ်စ့ လဲၤလၢသုးခိၣ်ဒးဘီအိၣ်ဘျီဘျီ လဲၤလၢ ဘိၣ်ကၠီၣ်သဲးအိၣ်ဘျီဘျီ လဲၤလၢသုးခိၣ်အဲၣ်စ့ဝါအိၣ်ဘျီဘျီ, စ့န့ၣ်လီၤညီကိးမုၢ်နံၤဖး နဘျီဒီး တုၤလၢတၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့တဘၣ်လီၢ်ဘၣ်စးဘျီန့ၣ် ကနၣ်ခဲဘျီန့ၣ် ပတဲဒ်သိးလီၤ ထံကျဲကီၢ်ချၢန့ၣ် တဘျီခီၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဃ့ထီၣ်ကွၢ်လၢပှၤသုးဖိလိာ်ကီးတၢ်တိစၢၤမၤစၢၤတကဲးမံၤ လၢနဂၤလၢနဂၤန့ၣ် ပှၤအီထီၣ်လီၤကီၢ် ပှၤခိၣ်နၢ်မးတဃူ နသးလဲၤမၤစၢၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိဒ်လဲၣ် အသုးမုၢ်သံၣ်ဘိမးတသးကညီၤဝဲ ပအိၣ်လၢအတၢ်ဟဲပဘၣ်သးကညီၤခီမ့ၢ်အိၣ်ဧါ, နမ့ၢ်က့ၤဆိကမိၣ်ဒ်န့ၣ်ဘျီဒီး နသးဘၣ်ဒိက့ၤ အဃိသတးန့ၣ်ဒီး တဘျီတခီၣ်အံၤခဲအံၤပှၤဃ့ထီၣ်ပှၤအိၣ် ပဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် သူၣ်ဒူသူၣ်မှံၤတနီၤတဲဒီးပှၤအိၣ် သးကမၤကီးမၤထူရၤ, သးအိၣ်ကီးဒီးကၠိဒီးကီၢ်ဒီးသးလိၣ်ဘၣ်ကီးလၢ ပှၤမၤစၢၤကီးသး ပှ့ၤအီၣ်တၢ်အုၣ်တၢ်ကမ့ၢ်ဒ်သးကမၤကီးခီနီၤ, ဒီးသးကတဲကီးတၢ်ပၢၢ်ဆၢ မၤထူရၤအဂ့ၢ်ကျိၤလၢကၠိဖိသ့ၣ်တဖၣ်အမဲာ်ညါ သးလိၣ်ဘၣ်ကီး မ့ၢ်မၤစၢၤသးမ့ၢ်နံၤကီးခီနီၤပှ့ၤယၤအုၣ်ကန့ၣ်, အအံၤပဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သူၣ်မုၢ်သံၣ်ဘိလၢအိၣ်တၢ် သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဃ့ထီၣ်ပှၤအိၣ်, နာ်က့ နတဲထီၣ်ကွၢ်ဒီးနမူတကိးလီၤ, ဒီးတတဲလၢ တဲဝဲအတဃ့လၢ ခဲအံၤနယူၢ်ခိၣ်နၢ်အိၣ်ဘၣ်, ဒီးခဲအံၤနယူၢ်ခိၣ်နၢ်အိၣ်ဒီး မၤထူရၤဒီး မ့ၢ်အမၤလီၤမၢ်လၢကၠိလၢကီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤလၢ ဒူဖိသဝီဖိအိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးနမ့ၢ်က့ၤကွၢ်န့ၣ်ဘၣ်ဒီး နမ့ၢ်တဲလီၤနမူတကိး နဃ့တၢ်တိစၢၤမၤစၢၤတဲခီနၤန့ၣ်လီၤဒီး နတဲထီၣ်က့ၤတၢ်တဘၣ်လၢၤ ဒီးတဲဝဲဒၣ်သုးဒၣ်အိၣ်တဖုခံဖု ဟူးဒီးထဲအံၤလိာ်သး ကၠိၤလိာ်သးဘျီ ဒီးက့ၤတၢ်တဘၣ်လၢၤဒီး မၤစၢၤသးတနၢၤလၢၤဒီး နမ့ၢ်က့ၤကနၣ်ကဲတပၤန့ၣ်ဒီး နသးကညီၤက့ၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢအဒုးတၢ်ယၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အကဘၣ်အီၣ်ဝံၤအီၣ်ဘျါအီၣ်တကူအီၣ်တလဲဒီး ကွၢ်ဒီးသးကညီၤက့ၤ အဃိသတးန့ၣ်ဒ်န့ၣ်အသိး ယအဲၣ်ဒိးတဲလၢမုၢ်ကလၢ ပကွၢ် ကၠီကီၢ်လဲၤလီၤဝဲလၢအ Facebook တၢ်ကၠီကီၢ်န့ၣ် အဝဲကဲယ friend လီၤ. ဒီးလဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢသုးခိၣ်ဒးဘီအီၣ်သကိးမ့ၢ်ဒီး သုးခိၣ်လၢ ခဲအံၤ ခဲထံအလ့ ကီၢ်သူလ့ၤ သံသီသီမ့ၢ်တၢ် သုးခိၣ်ဒးဘီမ့ၢ်ဂ့ၤ ကၠီကီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ သုးခိၣ်အဲၣ်စ့ဝါမ့ၢ်ဂ့ၤ သုးခိၣ်ဝ့မံမ့ၢ်ဂ့ၤ အန့ၣ်ဂၤ ဘိၣ်ကၠီၣ်သဲးမ့ၢ်ဂ့ၤဒီး သုးက့တဘ့ၣ်ဘၣ်တဘ့ၣ် သုးတဖုဘၣ်တဖု ဒ်သိးဂၢၤကီၢ်ဂၢၤသး ဂၢၤကီၢ်ဂၢၤဒၢးနာ်က့ဒၣ် အဆ့ကၤထၢၣ်ဖိ အလိၣ်ဒၣ်ကွဲးလီၤကီၢ်သူလ့ၤသုးမုၢ်ဒိၣ်ကိးဂၤဒဲးလီၤဒီး မ့ၢ်ဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤဖိလံၤကိးဂၤဒဲး နာ်က့ဒီးတမံၤလၢ အဝဲန့ၣ်သုးခိၣ်တဂၤလၢဃ့က့ၤဝဲဒၣ်ပှၤန့ၣ်ဒီး ယအဲၣ်ဒိးတဲသုးခိၣ်ဒးဘီန့ၣ် နမ့ၢ်စ့ၢ်ကီးပှၤတဂၤလၢ တဘျီခါဒီးကစၢ်ယွၤသူနၤ ဒီးနပှၤကလုာ်ဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤနၤ ဒီး ဘၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါနၤလၢ မ့ၢ်တဲဒၣ်လၢခူလၢဝ့ၢ်ဒၣ်လဲာ် မ့ၢ်က့ၤကွၢ်လၢညါဃီ ယတဲဘၣ်တၢ်ဒီး ပှၤလၢပသံၣ်အိၣ်တဂၤခံဂၤ ထီဘိန့ၣ် အဝဲကွၢ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်လၢ Telegram ပူၤ ဒီးအဝဲန့ၣ်ပာ် ဒီးထံၣ်ဘၣ်ဒ်သိးသုးခိၣ်ဒးဘီသ့ၣ် သုးခိၣ်အဲၣ်စ့ဝါသ့ၣ် ကၠီကီၢ်သ့ၣ်လၢညါန့ၣ် တၢ်ဒုးတၢ်ယၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကွၢ်ဟုၣ်ဝဲန့ၣ်ဒီး သူၣ်ခုသးခုဝဲဒိၣ်မး, ဒီး မ့ၢ်တဲဒီးပှၤန့ၣ်ကတိၤဒိၣ်ဝဲဂ့ၤမး ဘၣ်ဃးလၢပခိၣ် ဒီးပဝဲနာ်က့ ပအိၣ်လၢထံချၢကီၢ်ချၢန့ၣ် ပက့ၤကွၢ်န့ၣ်ဒီး ပသးခုက့ၤလီၤ. ဒီးတဘျီခါဒ်သိးပတဲန့ၣ် တမ့ၢ်ဃီလၢပကူက့ၤမၤစၢၤဒီး ဒုးသ့ၣ်ညါကူထွဲတမ့ၢ်က့ၤဘၣ်. နာ်က့မ့ၢ်တမ့ၢ်နာ်က့ တၢ်လၢတၢ်ပှဲၤလၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်နာ်က့ဒီးတၢ် ပသးပှၢ်တဲမ့ၢ်တမၤဒိၣ်မၤဆံးမၤကီဒ် ယူၤခရ့ၣ်အဘုချံဒီးတၢ်ဘၣ်စၢၤထီၣ်ဖးဒိၣ်, နာ်က့ပမၤစၢၤန့ၣ်ဒီး ဒ်သိးပသးပှၢ်တဲတၢ်ပလူဖီထံဒီး ပအဲၣ်ဒိးကံၢ်ဃီဖီယံၤ, ပကျီၢ်နီၣ်ဒီးပအဲၣ်ဒိးဘီၣ်ထီၣ်ဘုဖီယံၤ, ဒီးပမၤစၢၤပပှၤကလုာ်န့ၣ် ပဆၢမုၢ်လၢ်ကီးလၢ ပမ့ၢ်ဟးအိၣ်လၢပှၤထံပှၤကီၢ် ပမ့ၢ်ကဲထီၣ်နာ်က့ဒၣ်လဲာ် ပှၤဂၤထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ် ပပှၤကလုာ်လၢတကဲအီၤဒံးပှၤဂၤထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ် အိၣ်ဒံးအိၣ်လၢအဂီၢ်မုၢ်ဂီၢ်ပၤ, ပပှၤကလုာ်ဘၣ်ခိၣ်ဘၣ်ယာ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢဒံးအဃိသတးန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်အတၢ်ဂဲၤလိာ်ဘှီလိာ်ဖီခိၣ်ဒီး ပမၤစၢၤမ့ၢ်တလဲတပှဲၤနာ်က့ဒီး အဝဲသ့ၣ်မ့ၢ်သူၣ်ထီၣ်သကိးတၢ်ဃူတၢ်ဖိးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံဒီး မ့ၢ်မၤန့ၢ်က့ၤပပှၤကလုာ်အထံအကီၢ်ဒီး ပသးမုာ်, ပမ့ၢ်သံဒၣ်လဲာ်ပမဲာ်ဘံၣ်, ပမ့ၢ်နၢ်ဟူဘၣ်ကီးလၢပပှၤကလုာ်ပၢတၢ်ဆှၢဒီးအဲၣ်လိာ်ကွံလိာ်သး, ဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤလိာ်သး, ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤလိာ်သးဒီးပသးမုာ်လီၤ. ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး ဒ်သိးပတဲမ့ၢ်ကီးန့ၣ် သုးခိၣ်တဂၤဃ့က့ၤဝဲဒၣ်အပှၤ လၢပျၢ်န့ၢ်က့ၤသး, တပျၢ်န့ၢ်က့ၤသးဒ်တသ့ဘၣ်သးပှၢ်, ဒီး နမ့ၢ်ဆိကမိၣ်ဒီးတဘိဒီးမ့ၢ်က့ၤ တၢ်နဖိမုၣ်ဖိခွါဒီးအိၣ်လၢနတၢ်တီခိၣ်ရိၣ်မဲဖီလာ် ပှၤဟံးနတၢ်ဒ်န့ၣ်ကဒီးဘၣ်သးတမုာ်, နမ့ၢ်လဲၤဟံးဂၤဒီး သုးခိၣ်ဒးဘီအဖိလံၤဒီး နမ့ၢ်ဖီၣ်ဆိဃာ်ဒီး နမ့ၢ်တဲအီၤကန့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်မၤကန့ၣ် သုးခိၣ်ဒးဘီန့ၣ် ကသးတမုာ်က့ၤဘၣ်, သုးခိၣ်ဒးဘီမၤကန့ၣ်ဒီး ပှၤလၢအအံးဆၢနၤသးတမုာ်က့ၤဘၣ်, အဃိသတးန့ၣ် ဒ်သိးသုတကဲထီၣ်တၢ်အ့ၣ်လိာ်ဆိးက့တဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးလၢ သုးခိၣ်ဒးဘီန့ၣ် ကပျၢ်န့ၢ်က့ၤဝဲလၢ အဟံးဃာ်ပှၤဖိပှၤလံၤဂၤန့ၣ်မး, ပှၤခ့ပှၤပှၢ်ဂၤန့ၣ်မး, အဝဲန့ၣ်ဒီးတၢ်ဃူတၢ်ဖိး, ဒီး မ့ၢ်တၢ်ဂံၢ်ဆူၣ်ဘါဆူၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဒီး ပတဲလဲၣ် ကမၤတၢ်တခါမၤမ့ၢ်တန့ၢ်, ကိးလီၤ KNLA ဧါ, မ့ၢ်ကိးလီၤ KNDO ဧါ, ကိးလီၤ PC ဧါ, ကိးလီၤ PGA မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီး DKBA မ့ၢ်ဂ့ၤ, KTLA မ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်မ့ၢ်ဒၣ်ထံကီၢ်သုးဒ်သိးသိးလီၤဒီး ဒီးထံကီၢ်တဘ့ၣ်ဘၣ်တၢ်ကိးလၢကီၢ်သူလ့ၤဒီး သုးအီၤမ့ၢ်အိၣ်နာ်က့အဖုအဖုဂ့ၤနာ်က့ဒီး နက့ၤမၤသကိးဒီးလဲၤသကိးအီၣ်သကိး အဆၢကတီၢ်ဘၣ်ဒီး ဟဲက့ၤတဂၤလၢ သုးထံးသုးလၢခိၣ်နၢ်ဂီၤထံး လၢတၢ်ပၢတၢ်ဆှၢဂီၤထံး, ဒီးမ့ၢ်ဟဲ လၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤမ့ၢ်တကဲသကိးဒီး KTLA အဖိလံၤမ့ၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဒီး KNLA မၤစၢၤကနီၤ, KNDO မၤစၢၤကနီၤ, ဒီး KNDO အဖိလံၤမ့ၢ်ဘၣ်ဒိဒီး KNLA မၤစၢၤကနီၤ, KTLA မၤစၢၤကနီၤ, PC မၤစၢၤကနီၤ, ဒီးထံဖိကီၢ်ဖိနာ်က့ဒီး မ့ၢ်ဘၣ်မၤစၢၤဒီး အိၣ်လၢတၢ်ဟဲနာ်က့ကွၢ်လီၤဒီး တၢ် KTLA ဒီးပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိ, KNLA ဒီးပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိ, KNDO ဒီးပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိဒီး မ့ၢ်ဒၣ်ထံကီၢ်သုးဒ်သိးသိးဒီး ပတအိၣ်ဒီးတၢ်ဒူၣ်တၢ်ဆၢဘၣ်, ဒ်သိးအပူၤကွံာ်လၢညါ ပကိး ဗိုလ်ချုပ်မောင် ဗိုလ်ချုပ်မောင်န့ၣ်ဒီး ပဝဲဒ်ပတမၤစၢၤအီၤ ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ပသရၣ်မုၣ် စကဲမူမၤစၢၤဝဲအိၣ် အဃုမူဃုကီၢ်န့ၣ် လၢအဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလၢညါန့ၣ် တၢ် ပသ့ၣ်နီၣ်တဘျီလၢပဖု ဒဲဝီၤခိၣ် ဘီဖိလၢညါ အတဲလီၤတၢ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢအတဲတခါ တၢ်လၢပှၤကညီဖိမ့ၢ်အ့ၣ်လိာ်သး ဖဲလဲၣ်အ့ၣ်လိာ်သးဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒီး မ့ၢ်ဟဲလၢတၢ်သူၣ်က့သးကညီၤန့ၣ် သးကညီၤလိာ်သးသ့လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး ပဝဲပှၤကညီဖိန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် ပှၤကညီန့ၣ်ပှၤကညီလီၤ. ပတအဲၣ်ဒိးတီၢ်သံတီၢ်ဆါအီၤဘၣ်. တၢ်လၢတၢ်မၤသံမၤဆါန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, ဒ်သိးမဟါကပတဲန့ၣ် တၢ်ဂုၤတၢ်ဂၤမ့ၢ်လီၤမၢ် နဃုအီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢဃံဘၣ်ဒံး နထိအီၤသးဘၣ်ဒံး နဃုလၢအလွဲၢ်ဘၣ်လိာ်သးဒ်သိး လံာ်မုၢ်အိၣ်ဂ့ၤ မီၢ်တကါဂ့ၤ စဲမုၢ်စဲကၢၤဂ့ၤ စဲမုၢ်စဲဘ့ဂ့ၤ ဒီးပှၤထံၣ်တၢ်ကးတၢ်ဂ့ၤန့ၣ် နမ့ၢ်လီၤမၢ်တခါန့ၣ် မ့ၢ်အဲၣ်ဒိးဃုဂ့ၤလၢအဘၣ်လိာ်သးန့ၣ် ဃုဘၣ်လီၤ. အလွဲၢ်ဂၤလိာ်သး ကံၢ်ဂၤလိာ်သး အသွဲၣ်ကဲအဂၤလိာ်သးန့ၣ်အိၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်ပှၤကညီအသးသမူတဖျၢၣ်အံၤ တုၤနမၤလီၤမၢ်ဘျီန့ၣ်ဒီး နဆှၢလၢဟီၣ်ခိၣ်ဒီဖျၢၣ် နမ့ၢ်ယီၤမ့ၢ်တကွံတၢ်က့ဖၠါဒ်သိး ပှၤဒါလီၤချီၣ်န့ၣ် နဃုအီၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ပတအဲၣ်ဒိးလၢ ပပှၤကလုာ်ပှၤကညီန့ၣ် တီၢ်သံတီၢ်ဆါလိာ်သးတဂ့ၤ, ဒီးပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤလိာ်သးဒ်သိးသိး ဒီးသုတအိၣ်ဒီးတၢ်ထီဒုၣ်ထီဒါလိာ်သးတဂ့ၤ. ဘၣ်မၤသကိးအခါမၤသကိး, ဘၣ်ဟဲက့ၤအိၣ်လၢတဂၤလီၢ်တဂၤ ဟဲက့ၤအိၣ်တဂၤလီၢ်, မ့ၢ်ဘၣ်လၢကိးတသရီလိာ်သး လၢတိစၢၤမၤစၢၤလိာ်သးဒီး မၤစၢၤလိာ်သး, ဒီးတၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဂ့ၤဝဲလၢမုၢ်မဆါတနံၤလၢပဝဲကညီဖိအဂီၢ် လၢကဘၣ်ဃူဖိးလီၤ. အဝဲန့ၣ်တခါ ဒီးခံခါတခါန့ၣ် ယက့ၤကွၢ်န့ၣ်ဒီး ယသ့ၣ်နီၣ်ဒီး ယတကိးတဂၤတဲဝဲဒီး အဝဲအကွၢ်ဘၣ်ဝဲဘျီဒီး ဆှၢန့ၢ်ယၤတၢ်ကလုၢ်က့ၤ, ဆှၢန့ၢ်ယၤတၢ်ကလုၢ်တဲဒၣ် သးကွၢ်ပှၤမၤတၢ်ခါအံၤ အတၢ်ဖျါလီၤဂာ်ဒ်သိးလၢ KTLA PDF ဖီၣ်န့ၢ်မ့ၢ်အီၤလဲၣ်ဒီး မ့ၢ်အီၤလဲၣ်ပှၤဒီး မ့ၢ်အတၢ်ဆိၣ်မ့ၢ်အီၤလဲၣ်, မ့ၢ်အ့ၣ်လိမ့ၢ်အီၤလဲၣ်, မ့ၢ်အ့ၣ်လိမ့ၢ်အီၤလဲၣ် အပိာ်သးကါန့ၣ်, ဒီးယထံၣ်ဘၣ်ဂၤလၢ မ့ၢ်ယရှဲလံဧါ မ့ၢ်ယတရှဲလံဘၣ် ယထံၣ်န့ၢ်ကဒီးလၢ အဝဲဒၣ်သုးမီၤစိရိၤဒ်သိး မ့ၢ်အီၤလဲၣ်အပှၤဖီၣ်န့ၢ်ကဒီး PDF တခါဒီး အဖီၣ်န့ၢ်ဝဲလၢကဆ့ၣ်ကီၢ်တဂၤန့ၣ်, န့ၣ်ဒီးမ့ၢ်ဝဲတၢ်ယီၤဝဲဒၣ် PDF ခိၣ်ဖျီၣ်ဒီးကဆ့ၣ်ခိၣ်ဖျီၣ်, ဘျီ အန့ၣ်ကဲ PDF က့ၤ ကကဲဝဲသုးမီၤစိရိၤဖီၣ်န့ၢ်အီၤဒီး အတဲမ့ၢ်အ့ၣ်လိ PDF မ့ၢ်အ့ၣ်လိ မ့ၢ်အ့ၣ်လိအန့ၣ် ကဆ့ၣ်အၢ ခီပညီအဝဲဆိၣ်ဝဲဒၣ်ကဆ့ၣ်မး, အကဲ PDF န့ၣ်ကဲဒုၣ်ဒါဖီၣ်န့ၢ်အီၤမး သုးမီၤစိရိၤ မ့ၢ်အီၤလဲၤပှၤဖီၣ်န့ၢ်အီၤဘျီဒီး မ့ၢ်အတၢ်ဆိကဒါအံၤကကီ PDF က့ၤ, ဒီးအဝဲန့ၣ်က့ၤဆိ PDF န့ၣ် အယီၤ PDF ဘဲတစံက့ၤ, ဒီးယီၤ PDF အခိၣ်ဖျီၣ်က့ၤ, အဃိသတးန့ၣ် တၢ်တကျါန့ၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်က့ၤကွၢ်န့ၣ် တကြၢးဘၣ် တၢ်ကူတၢ်ကၤန့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒ်သ့ၣ်တဖၣ်တကြၢးဘၣ် ယက့ၤကွၢ်, နမ့ၢ်က့ၤကွၢ်လၢနီၢ်ခိပၤန့ၣ်ဒီး ဒ်နမၤတၢ်အသိးတၢ်မၤဂ့ၤနၤ, အပူၤကွံာ်လၢအပူၤကွံာ်လၢညါဃီ ယဝဲၢ်တဂၤ, ယတတဲလၢတၢ်လၢပှၤဂၤဘၣ်, ယတဲလၢတၢ်ဘူးတၢ်ယဝဲၢ်လၢညါအကဲသုးအိၣ်တဂၤ, ဒီး မ့ၢ်အကစၢ်ကဟးက့ၤကးကွၢ်မ့ၢ် အတဲတၢ်နီၢ်ကီၢ်န့ၣ် ပတနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်, ဒီး တဲဒၣ်လၢညါသးမၤန့ၢ်ဒုၣ်ဒါလၢထံမူခံသးကူအနၢ်, ဒီးသးကျီအမဲာ်လီၤသးကူအနၢ်လီၤ သးဃိလီၤသးမၢကစၢ်အီၣ်ဂ့ၤဝဲဒၣ်, ဘျီယတဲအီၤ ခဲန့ၣ်ယကဲလီၤပုၢ်ဒီးယပၢ်နာ်က့တဲ တၢ်လၢဒုၣ်ဒါန့ၣ် နမၤန့ၢ်အီၤမၤကၢ်န့ၣ်တဂ့ၤ, နမ့ၢ်သးမၤသံအီၤဒီးမၤသံအီၤ တဘၣ်မၤဆူးမၤဆါအီၤတဂ့ၤ, နမၤကၢ်န့ၣ်တဂ့ၤဘၣ်, ဒီးမ့ၢ်ကဲခဲ မ့ၢ်အတဲတၢ်နီၢ်ကီၢ် မ့ၢ်ဘၣ်နၢ်တီမ့ၢ်, ဒီးဒုၣ်ဒါခးသံက့ၤအီၤဘျီ လဲၤတဲာ်က့ၤဒီး အိၣ်လၢဟံၣ်ဒီး လဲၤတဲာ်က့ၤဒီး ပှၤတဲဒုၣ်ဒါဟဲလီၤဒီး ဘၣ်လၢဟဲက့ၤအိၣ်လၢတၢ်လီၢ်ခံဒီး ဟဲက့ၤဃ့ခွဲးဟဲက့ၤအိၣ်လၢဟံၣ်ဒီး ပှၤတဲဒုၣ်ဒါဟဲလီၤတၢ်နၢ်ဟူလၢတၢ်ကစီၣ်တဂ့ၤဘျီ အဝဲလဲၤတဲာ်က့ၤဒီး လဲၤတဲာ်က့ၤအလဲၤတထံၣ်ဝဲဒီး ဟဲက့ၤဘျီ ဟဲက့ၤလၢဒၢးဘျီ ဒုၣ်ဒါဟဲတုၤဟံၣ်ခီၣ်ထံးဒီး ဆွံၣ်မီၤဒီး အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲလၢ ဆွံၣ်မီၤတၢ်ဖိညီဒီး ကၠီၣ်ထီၣ်ဒီး တကၠီၣ်လၢကျိ တကၠီၣ်လၢကျိအဂၤဘၣ် ကၠီၣ်လၢ ပကိးလၢပဲပျိၢ်န့ၣ်မး ပကညါကိးတံၢ်လီၤ ကၠီၣ်ထီၣ်ဝဲဘျီ အဝဲလဲၤဒီးဒုၣ်ဒါခးအီၤ ဒုၣ်ဒါန့ၣ် တၢ်မ့ၢ်ခး တၢ်ဒုၣ်ဒါလဲၤကွၢ်ဝဲဒီး ဒုၣ်ဒါအိၣ်သီဃဲၣ်ပှီၤလၢ်ဒီး ဒုၣ်ဒါမ့ၢ်ဖီၣ်နံၤလီၤ တၢ်မ့ၢ်ဒုၣ်ဒါတၢ်ခးမ့ၢ်ဃ့အီၤ အတၢ်တခး အတၢ်ခးကၢ်လီၤအခီၣ်လီၤ တၢ်ခးကၢ်ခီၣ်ဘျီဒီး တၢ်ကျီဝဲအမ ဲာ်ဃဲၣ်ကၠီ တၢ်ထၢဝဲဒီးအနူအနၢ် ကျီဝဲအမဲာ်ဃဲၣ်ကၠီဘျီ ဃဲၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်ဘျီ တၢနုာ်က့ၤတြၤလီၤဒုဒုခဲၣ်လီၤ ယကၠီတဂၤန့ၣ် ဘျီယပၢ်ဂၤတဲသးက့ၤကွၢ်ယဝဲၢ်ဂၤအမဲာ်ဘၣ် တဖျါလၢသးထံၣ်လၢ အမဲာ်ပယီၤထၢလီၤဝဲဒီးဃဲၣ်လဲၤပျီတၢ်ဃဲၣ်ဖဲခုဖးဒိၣ်ဒီး အတၢ်ထၢလီၤတၢ်ပျီမဲာ်တဲာ်လီၤ အိၣ်လၢအပျ့ၤဘိလီၤက့ၤလၢအခးဒီလၢ်ပှၤ အဃိသတးန့ၣ် တၢ်လၢနမၤတၢ်ကၢ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲတၢ်မၤကၢ် အဆၢကတီၢ်ဘၣ်တၢ်မၤက့ၤနၤဒ်သိးနမၤတၢ်လီၤ. အဃိသတး လံာ်စီဆှံတဲနဃီၣ်ဟံၣ်တၢ်န့ၣ် တၢ်ဃီၣ်ဟံၣ်နၤလီၤ. နမၤတၢ်န့ၣ်တၢ်မၤနၤလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်လီၤ ယအဲၣ်ဒိးတဲလၢ ကညီဖိန့ၣ် မၤတၢ်ကၢ်န့ၣ်တဂ့ၤ. အဒ်သိးပဒုၣ်ပဒါ သုးမီၤစိရိၤန့ၣ် သုမၤမ့ၢ်န့ၢ်အကူအကၤန့ၣ်ဒီး သုမ့ၢ်တကူမ့ၢ်တကၤဘၣ်ဒီး မ့ၢ်ဘၣ်ဒွဲၣ်အူဝဲဒီးဒွဲၣ်အူဝဲ နကွၢ်ဒ်သိး အပူၤကွံာ် ကသံၣ်သရၣ်မုၣ်နီၢ်အဲၣ်မူန့ၣ် အဝဲပိာ်မုၣ်က့ၤလီၤ မၤန့ၢ်ဒုၣ်ဒါဘျီယထံၣ်ကွၢ် ဆီလီၤဝဲဒၣ် ဒုၣ်ဒါ အတြၤတဖျၢၣ်ဘျီ ပဲလီၤဒီးဒုၣ်ဒါ အဆ့ကၤဒ်သိးဘၣ်ဒိလါသ့ၣ်အတၢ်ကျါန့ၣ်ဘျီ အဝဲထီၣ်ယီၢ်ထီၣ်ဝဲလၢအခိၣ် အနီၢ်နီၢ်နမ့ၢ်က့ၤထိၣ်လီၤလၢသူၣ်ဂံၢ်သးကျိၤတၢ်မၤဒ်လဲၣ်တကြၢးဘၣ်. အကဲဝဲဒ်သိး တၢ်လၢနဒုၣ်နဒါန့ၣ် တၢ်ဟ့ၣ်လီၤလၢနစုပူၤလံ နမၤနၢၤအီၤန့ၣ် တမ့ၢ်လၢနတၢ်မၤနၢၤဘၣ်. နဘၣ်သ့ၣ်ညါလၢအတဘၣ်ထူသးတဘၣ်ယွၤသးဘၣ်အဃိဒီး တၢ်ဟ့ၣ်လီၤဝဲလၢနစုပူၤဒီး မ့ၢ်မၤသံအီၤ မၤသံအီၤလိၤလိၤ ဒီးတဘၣ်ပျဲဆူပျဲဆါအီၤတဂ့ၤ, ဒီးအကူအကၤန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်တလိၣ်ဘၣ်တၢ်ဘၣ်ဒီး တၢလီၤဝဲအတၢ်သ့ဘၣ်န့ၣ် တလိၣ်ထူအီၤလိၣ်အီၤယီၤဘၣ်. ဒီးနမၤကၢ်န့ၣ်ဘျီ အဝဲတၢ်မ့ၢ်မၤနၤဘျီဒီး တၢ်မၤနၤကၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲဒ်နဟ့ၣ်တၢ်အသိးတၢ်ဟ့ၣ်နၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲ ယသူၣ်ဒူသူၣ်မှံလၢတၢ်လီၢ်ကိးတီၤဒဲးသုးက့ကိးဘ့ၣ်ဒဲး, ဒုၣ်ဒါလၢသုမၤမ့ၢ်န့ၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, အတၢ်ကူတၢ်ကၤ အတၢ်ကူတၢ်သိးမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် မၤသရီသပၢ်အီၤတဂ့ၤ. မ့ၢ်ဘၣ်ဒွဲၣ်အူဂ့ၤဒွဲၣ်အူ, မ့ၢ်ဘၣ်တဲဝဲဒီးတဲဝဲအီၤ, အဝဲန့ၣ်ဝဲနမ့ၢ်မၤကၢ်န့ၣ်တဂ့ၤဘၣ်. အဝဲတဂ့ၤဘၣ်. အဝဲန့ၣ်တၢ်တခါ ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး ဒ်သိးယတဲမ့ၢ်ကဘၣ်ဃးလၢယဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဆှၢတၢ်ကလုၢ်တဲဒၣ်, မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်တခါလၢ အဝဲလဲၤနုာ်လီၤလၢ KNLA ဘျီန့ၣ်ဒီး KNLA စံယိအီၤဘျီဒီး အမၤတၢ်ပာ်ဖျါက့ၤတၢ်လၢ media, ပတမၤသံသုဘၣ်, ပတမၤဆါသုဘၣ်အံၤ, ပအီၣ်သကိးအီသကိးလီၤ. ဒီးကၢ်အံၤကၢ်အံၤလီၤ. နာ်က့ဒီး ဖျါသးဒ်သိးလၢမ့ၢ်ဘၣ်သးပှၤတဲ ထံနၢမ့ၢ်ဒီးမ့ၢ်ပံာ် မ့ၢ်နၢထံဒီးထံသံး, ဒ်သိးပဟ့ၣ်တၢ်ဒိမ့ၢ်ကလၢမ့ၢ်အီၤလဲၣ်, ပဖီၣ်န့ၢ်မ့ၢ်အီၤလဲၣ်အပှၤလီၤဒီး ပကၢဒူၣ်ချၢအီၤဒ ီတဂၤတဂၤတဂၤဘျီ, ပမၢဟဲက့ၤဘျီ, ပမၢအဆိၣ်မ့ၢ်အီၤလဲၣ်, ပမၢတၢ်ဆိၣ်ဝဲဒီး တၢ်မ့ၢ်အီၤလဲၣ်သုဒီး, ပမၢဆိၣ်, နမ့ၢ်လၢ မ့ၢ်အ့ၣ်လၢမ့ၢ်အီၤလဲၣ်, မ့ၢ်အ့ၣ်လၢမ့ၢ်အီၤလဲၣ်, ဒ်န့ၣ်ကါ မ်တၢ်သုတမၤသးဒီးပပှၤကလုာ်ကၢ်န့ၣ်တဂ့ၤ. ဒုၣ်ဒါန့ၣ်မၤသံလံ, တဘၣ်မၢအဆိၣ်တၢ်လဲၤဒၣ်ဆိၣ်ဒီးမၤလိအီၤလၢတၢ်ဆိၣ်တၢ်ထု, တၢ်ကျါန့ၣ်တမ့ၢ်တၢ်ဆိၣ်တၢ်ထုဘၣ် မ်တၢ်ကတိၤသရီသပၢ်မး တဂ့ၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီးတဂ့ၤဘၣ်. မ့ၢ် နဘၣ်တဲ ဖဲနမၤနၢၤတၢ်တဘျီတဘျီန့ၣ် နီၣ်ဂံၢ်တၢ စံးထီၣ်ပတြၢၤ တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်လၢ နမၤနၢၤတၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်မၤနၢၤန့ၣ်ဟဲလၢ ပှၤလၢအတ့လီၤနၤတဂၤအအိၣ်, ဒီးတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်, နီၣ်ဂံၢ်ခံ, ဟဲလၢထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်အိၣ်, တၢ်ခဲလၢာ်နဘၣ်စံးဘျုးတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်, တမ့ၢ်လၢပတဂၤအဃိပမၤန့ၢ်တၢ် လၢလၢပှဲၤပှဲၤသ့ဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် ပှၤသးပှၢ်တဲ, ဆှီအါဘ့ၣ်ဒီးဆှီပံာ်, ဆှါအါဘ့ၣ်ဒီးဆှါကျၢၤ, ဝၤအါဘိဒီးဝၤတၢၢ်ထံလီၤနီၤ, ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်နီၤ, အဝဲန့ၣ်တခါ ဒီးယအဲၣ်ဒိးတဲဂၤအသီတခါန့ၣ်ဒီး, အအံၤန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်ကဒီးလၢ ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤလဲၤလဲၤအိၣ်လၢ သုးခိၣ်ဒးဘီအိၣ်န့ၣ်ဒီး, အဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်လၢကဟံးဝဲအ phone ဧါ ဒ်သိးပှၤတဲဝဲမး, ပှၤတဲဝဲဒီး ပှၤဆဲးကျိးဆဲးကျၢတန့ၢ်ဘၣ် ဒ်သိးလၢ ခ့ဘှ့, ခ့ဘှ့န့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်အခီၣ်ဒ့တခီလီၤ. နာ်က့န့ၣ် လၢတၢ်အဲၣ်ပှၤကလုာ်န့ၣ် ခီၣ်ဒ့တခီနာ်က့ မ့မ့ၢ် ပှၤတနီၤနီၤဒီးအတမၤဃုာ်လၢၤဘၣ် ကမၤအီၣ်အဆၣ်ဒီးအကျိာ်လီၤ. နာ်က့ဒီး လၢတၢ်အဲၣ်ဘၣ်ပှၤကလုာ်န့ၣ်ဒီး မၤဝဲအဖိခွါန့ၣ်မၤဝဲ, ဒီးခ့ဘှ့န့ၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢ အန့ၣ်ဂၤ သုးခိၣ်ဒးဘီဖီၣ်ဃုာ်အတၢ်ဖဲန့ၣ်, အဃိသတးန့ၣ် အကစၢ်န့ၣ် ဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤလဲၤလူၤလၢပှၤကဘၣ်, ခဲပှၤကမၤသံမၤဆါဘၣ်အတၢ်, နာ်က့ဒီး ပအဲၣ်ဒိးတဲလၢ အဆၢကတီၢ်ဘၣ်လံ ပအဲၣ်ဒိးဃ့ကညးက့ၤသုးခိၣ်ဒးဘီသ့ၣ် ကၠီကီၢ်သ့ၣ် ဝ့ၢ်မံသ့ၣ် ပှၤလၢအမၤသကိးတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, သုမ့ၢ်ပှၤကလုာ်ဒ်သိးသိးလီၤ. ဒီးသုတၢ်ဃူတၢ်ဖိးအိၣ်န့ၣ် ပသးခုလီၤ တမ့ၢ်လၢပသးအုးဘၣ်, သုပာ်ပထံၣ်လၢသုလီၤလၢလၢ် သုအီၣ်သကိးမ့ၤအီသကိးမ့ၤန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်တၢ်သးခုသးမုာ်လၢပဂီၢ်ဒိၣ်မးလီၤ. ဒီးတၢ်ဃူတၢ်ဖိး ကဟဲစိာ်န့ၢ်ဂ့ၤပပှၤကလုာ်ခါဆူညါလၢတၢ်လၤတၢ်ကပီၤဒီးတၢ်မၤနၢၤ, ဒီးတၢ်စံးထီၣ်ပတြၢၤကအိၣ်ဝဲလၢ ပပှၤဒီကလုာ်, ဒ်ပပှၤကလုာ်နာ်န့ၢ်ပှၤဒီး ထူနာ်န့ၢ်ပှၤယွၤနာ်န့ၢ်ပှၤလံဒီး ပကမၤသကိးလၢအဂ့ၤကတၢၢ်, တဂၤလၢအလီၢ်သနၢၣ်, ဒီး ပှၤသးပှၢ်တဲ နသးကွံအိၣ်ပှၤဖိန့ၣ်ဒီး နတမ့ၢ်အီၣ်ဘၣ်ပှၤဖိ, နသးကွံအိၣ်ပှၤမါန့ၣ် နတမ့ၢ်အီၣ်ဒီးပှၤမါဘၣ်. တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ပကဘၣ်ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤလိာ်သးလီၤ. ဒီး ပှၤခ့ပှၤပှၤပှၤလိၣ်ဘၣ်က့ၤဝဲဒီး ယလိၣ်ဘၣ်လၢ ဒ်သိးယမ့ၢ်ကမျၢၢ်တဂၤဒီး ယလိၣ်ဘၣ်လၢသုးခိၣ်ဒးဘီန့ၣ် ကပျၢ်လီၤက့ၤဝဲ, အဝဲန့ၣ်တၢ်တခါ ဒီးတၢ်အသီတခါန့ၣ်ဒီး ယထံၣ်ဘၣ်လၢ မုၢ်မဆါတနံၤအံၤန့ၣ်ဒီး တၢ်ကလုာ်ဒ်ပှၤဆှၢန့ၢ်ပှၤအိၣ်, ဒီးပှၤသူကွၢ်တၢ်ဒ်အိၣ် ပတတဲလၢၤဘၣ်တၢ်ကျါန့ၣ်, ယအဲၣ်ဒိးတဲလၢယဒီပုၢ်ဝဲၢ်အိၣ်တဂၤ, အကွဲးလီၤလၢ Facebook ခိၣ်န့ၣ် ကွဲးဒၣ် KTLA အထွံၣ်လၢကီၢ်ချၢဒၣ်, နာ်က့ဒီး ယအဲၣ်ဒိးတဲယဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ဂၤန့ၣ်ဒီး ယသ့ၣ်ညါလၢနဆိကမိၣ်တၢ်တလီၤတံၢ်ဒီး နဃံၢ်အီၤတဘျဲၣ် နယူာ်အီၤတနုာ်ဘၣ်ဒီး အဂ့ၤလီၤ, မ့ၢ်တၢ်ဂ့ၤလၢနဂီၢ်လီၤမး. ပှၤသးပှၢ်တဲမိၢ်တပျိာ်ဒီးန့ၣ်ဒီး မိၢ်လီၤတံၢ် တဲတၢ်သ့ဒီး ဆိကမိၣ်သးဖိသးသးအီၣ်တယီ ဆိကမိၣ်တၢ်တလၢာ်တကီဒီး နဃံၢ် နမိၢ်တလၢာ်ဖးတကီဒီး နကွဲးဘၣ်ဒီး ဂ့ၤလီၤ. တၢ်လၢ KTLA န့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်ဒၣ်ပှၤကညီ ခ့ဒီး မ့ၢ်ဒၣ်ပှၤကညီ နကဲဒၣ်ပှၤကညီ နကိးလီၤသးလၢထွံၣ်လၢထီၣ်ဘျီ နသးမၤလဲၣ်. ဒ်သိးအပူၤကွံာ်ယတဲန့ၣ် တၢ်လၢ K တဖျၢၣ်န့ၣ်ဒီး ခဲဒၢၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဃီဝါ, တၢ်လၢဃီဝါန့ၣ် တၢ်သူအီၤလၢ ဖဲတၢ်ကပီၤဖး တၢ်ကပီၤတအိၣ်အဆၢကတီၢ်ဒီး ပှၤဃီဝါဖိတဘိန့ၣ် ကပီၤန့ၢ်ဒၢးဒီတဖျၢၣ်, အန့ၣ်ပှၤကိးလၢ ဃီဝါနီၤ, ကီၤလၤဝါကိးခဲဒၢၣ်, အဝဲန့ၣ် K, ခဲဒၢၣ်, ပှၤကညီန့ၣ်ကဲဝဲဖယီဒဲး, ဒီးဘျီန့ၣ် ဘျီန့ၣ် အ့ရှၢၣ်, ပှၤအ့ရှၢၣ်ဖိမး ပှၤလၢထံကီၢ်လၢအအိၣ်ဒီး ထံကျိထံကွၢ်လၢအခုၣ်, သ့ၣ်ပှၢ်ဝၣ်ပှၢ်လၢအလါဟ့, အိၣ်ဒီးဒံၣ်ပှၢ် အိၣ်ဒီးညၣ်ဖိ အိၣ်ဒီးဆှၢၣ်ဃံ အိၣ်ဒီးတဒီးဘီ, ထိၣ်ဖိလံၣ်ဖိပှ့ၤသီၣ်အမျိုးမျိုး နက့ၤလၢ ကစၢၢ်ကလိန့ၣ် နက့ၤကွၢ်, နက့ၤဟးလၢကစၢၢ်ကလိကျါ ဒ်သိးပက့ၤဟးထီၣ်လၢ အန့ၣ်ဂၤ ပတဲလဲၣ်, ဒ်သိးနက့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ် အန့ၣ်ချၢၣ်ခံဂၤမ့ၢ် နက့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ် အန့ၣ်ဂၤ လၢဃိၣ်လိၣ်ကျိအဝၤတပၤ ထိၣ်ကီအကလုာ်ကလုာ် သီၣ်ဂီၤပှ့ၤသီဂီၤ သီဂီၤလံန့ၣ် ကွဲးကွဲးအံမိၢ် ကွဲးကွဲးအံမိၢ် ကွဲးကွဲးအံမိၢ်န့ၣ်ဒီး လၢဒဲကၠူၣ်ဒီခိၣ်န့ၣ် လဲၤကွၢ်န့ၣ် ထိၣ်ဖိလံၣ်ဖိပှ့ၤအမျိုးမျိုး လီၤသယုၢ်လီၤသညိဒိၣ်မး ပထံပကီၢ်န့ၣ် အ့ရှၢၣ် မ့ၢ်ထံကီၢ်တဘ့ၣ်လၢအလၢပှဲၤဒီးတၢ်ဃံတၢ်လၤလၢပှဲၤဒီး နထံကျိ ထံကျိဖိသ့ၣ်တဖၣ်ခုၣ်ဂ့ၤမး နဟးလၢတၢ်ကိၢ်တၢ်မိၣ်အီသးထံ နတၢ်မိၣ်လုၢ်သးထံ တၢ်ကိၢ်နကပၢၤလီၤကွံာ်ကွံာ် နလဲၤဂၤ ကျံၤကျူလီၤခံထံၣ်သၢထံၣ် နတၢ်မိၣ်ဟးဃုသးတၢ်ကိၢ် ခုၣ်က့ၤလၢခုၣ်ဒိၣ်နံၣ်ဒံးယံာ်ကဲဒံး အဃိသတးန့ၣ်ဒီး အ့ၣ်န့ၣ်ဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲအ့ရှၢၣ် အရၣ်ဖျၢၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ရၤယၢၢ် ပှၤဂီၢ်မုၢ်ဖးဒိၣ် ပကဲထီၣ်ပှၤကညီတဖုလၢ ပှၤဂီၢ်မုၢ်ဂီၢ်ပၤလီၤနီၤ အံၣ်ဖျၢၣ်န့ၣ် အံၣ် တၢ်လၢအံၣ်န့ၣ် ပှၤမုၢ်ထီၣ် အံၣ် မုၢ်ထီၣ် ဘျီန့ၣ် N ဖျၢၣ် nation နီၤ ပမ့ၢ်ပှၤ nation တၢ်ဘၣ်တ့ဖးဒိၣ်ဖးသံတဖုလီၤနီၤ ပကအိၣ်သကိးလၢတၢ်ဃူတၢ်ဖိး ဒီးပကပျၢ်လိာ်သးတၢ်ကမၣ် သုတမၤဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလိာ်သးတဂ့ၤ အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ဒ်သိးပတဲမ့ၢ်ကီၢ်န့ၣ် ပဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဂၤအံၤကွဲးတၢ်န့ၣ်ဒီး ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်လၢတဆိကမိၣ်အလီၤတံၢ်ဘၣ်ဒီး ကွဲးဘၣ်ဝဲဒီးဂ့ၤကီလီၤ နာ်က့ဒီး တဘၣ်နီတမံၤဘၣ် တဲဒၣ် KTLA လဲၤကီၢ်ချၢဒီးဘၣ်ကွဲးတၢ်န့ၣ် ယကွၢ်ဂၤအိၣ်ကီၢ်ချၢဒ်သိးပပှၤကၠံလီၤ နာ်က့ဒီးပဝဲပအိၣ်လၢထံချၢကီၢ်ချၢန့ၣ်, တၢ်လၢပတဲခဲလၢာ်န့ၣ် တမ့ၢ်လၢပသးဟ့ပခိၣ်ပနၢ်ဘၣ်. ပှၤကညီတနီၤ အဆိကမိၣ်ဝဲမ့ၢ်ထံဃ့ၢ်မ့ၢ်ဘျဲးယူၤဝဲမ့ၢ်နုာ်န့ၣ်, အနီၢ်နီၢ် ပတတဲလၢ ပှၤပခိၣ်ပနၢ်တဂ့ၤဘၣ်ကန့ၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်. နာ်က့ ပခိၣ်ပနၢ်န့ၣ်အဂ့ၤ, တၢ်တမၤဂ့ၤအီၤန့ၣ် ပဒုၣ်ပဒါ, ပဒုၣ်ပဒါန့ၣ် ဆီတလဲပပှၤကလုာ်အနၢ်, ဆီတလဲပပှၤကလုာ်အတၢ်ဆိကမိၣ်, ဆီတလဲပပှၤကလုာ်အသးအဃိန့ၣ်ဒီး ဆီတလဲဝဲလၢကျဲအမျိုးမျိုး, မၤဝဲလၢကျဲအမျိုးမျိုးအဃိန့ၣ် ပပှၤကလုာ်န့ၣ်က့ဒီး ခိၣ်နၢ်တနီၤကဒံကဒါကယိကယီၢ်, ဒီး ပတဲလီၤ. နီၢ်နီၢ် ပတဲန့ၣ် ပအဲၣ်အီၤတခီ, ပမ့ၢ်တအဲၣ်န့ၣ် ပတတဲနာ်က့သ့လီၤ. အဃိန့ၣ် ပအဲၣ်အဃိန့ၣ် ပတဲအီၤလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ပကပာ်သူၣ်ပာ်သးက့ၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ဧၢနီၤ. အဝဲန့ၣ်တၢ်တခါလၢပအဲၣ်ဒိးတဲ လၢပဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တနီၤလၢ comment တၢ်, ဒ်သိးယထံၣ်ဘၣ်လၢ ပဒီပုၢ်ဝဲၢ် သးမံအဖိတဲ နီၢ်ဆၢၣ်တိၢ်အတၢ်မၢသး အတၢ်လံၣ်တဘ့ၣ် အဲၣ်ဒိးဟးကျးဝဲလၢပှၤမဲာ်တလံတဲဒၣ်. ဒီးအဃိသတးန့ၣ်ဒီး ယဲဒ်သိးနီၢ်ဆၢၣ်တိၢ်ဂၤဒ်ပှၤ အတၢ်ကစီၣ်အိၣ်ဒီဒူၣ် ယမ့ၢ်ထံၣ်န့ၣ်ဒီး တမ့ၢ်လၢယသးဟ့အီၤဘၣ်မး, တၢ်လၢအတကဲဘျုးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အါတက့ၢ်ယထံၣ်န့ၣ် ယဘျီဝဲအဘျီဃီလီၤ. ယဘျီဝဲအီၤ ဒ်သိးယမ့ၢ်တဘျီန့ၣ် ဟဲဖျါထီၣ်မး, ဟဲဖျါထီၣ်ဘျီဒီး တၢ်လံာ်စီဆှံနာ်က့တဲ တဘၣ်မၤကိၢ်နသးဒီးပှၤအၢဖိတဂ့ၤ. နမ့ၢ်မၤကိၢ်နသးလၢပှၤအၢဖိန့ၣ်ဒီး နကဲထီၣ်ပှၤအၢဖိသ့လီၤမး. အဃိထွံၣ်တဒုမၤတၢ်ကိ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 ၢ်ဒီး နမ့ၢ်မၤကလုၢ်ကိၢ်ကိၢ်ဒီး ပှၤအိၣ်လၢဟဲတဂၤ ပှၤကနၣ်ဝဲထွံၣ်မၤသးသီၣ်ခံဒုလီၤဒီး. အဃိသတးဒ်န့ၣ်အသိး ယကွၢ်ဒီးတၢ်ဟးတလိၤလိာ်ဘၣ်ယၤဘၣ်ဒီး မ့ၢ်ဟဲဖျါထီၣ်န့ၣ်ဒီး ပှၤ Facebook လၢအမ့ၢ်ကတိၤတခီပာ်တၢ် ဆိၣ်တၢ်ထွံတၢ်ဟီတၢ်လဲၤတၢ်ဒ်န့ၣ် ပှၤဒီးယဘျီဝဲအီၤလီၤ. ယဘျီဒၣ်ရဲလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ယဘျီန့ၣ်တမ့ၢ်ဒၣ် တဘျီခီန့ၣ်ဒီး ပဝဲပတဲတၢ်န့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်ကနၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးန့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်ကနၣ်ပျံၤနၢ်ပျိၤအီၤဒီး နကနၣ်ဒီး ပကတဲလဲၣ် အဖျါဒ်ပအိၣ်ဃူတၢ်တခီပၤလီၤ. နမ့ၢ်ကနၣ်လီၤတံၢ်န့ၣ် ပဝဲပတအိၣ်ဃူတၢ်တခီပၤဘၣ်. ပတဲလဲၣ် KTLA မ့ၢ်ကမၣ်တၢ်က့ ပဝဲပတဃူ KTLA ဘၣ်. ပဖဲလဲၣ်တဖုလဲၣ်, ပအိၣ်ဆၢထၢၣ်လၢပကိးဂၤဒဲးန့ၣ် ပပှၤကလုာ်အံၤ ပမ့ၢ်ပှၤရ့ဒိၣ်လီၤ. KTLA အပှၤရ့ဒိၣ် နမ့ၢ်ဃိထံအီၤတဂၤတဂၤဒီး အတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါဒုးအိၣ်မး, မၤဘၣ်တၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါဒုးအိၣ်ဒီးကိးဂၤဒဲးလီၤ. တဂၤတကဲ DKBA ဧါ, PC ဧါ, BGF ဧါ, ဒီးဖဲအအိၣ်ဘူးတၢ်အိၣ်တ့ၢ်ဝဲန့ၣ် အထံဖိကီၢ်ဖိလၢအိၣ်ဘူးအိၣ်တ့ၢ်ဝဲန့ၣ်ဒီး အမၤဂ့ၤမၤဝါဘၣ်ဝဲဒ်ကအိၣ်, ဒီးလၢအမၤဂ့ၤမၤဝါဘၣ်အထံဖိကီၢ်ဖိအလီၢ်န့ၣ်ဒီး ပတမၤဂ့ၤမၤဝါဘၣ်လၢ အထီသီန့ၣ်အိၣ်ကီးလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ပှၤကညီတဂၤန့ၣ် အဂ့ၤတလၢာ်အၢတကၠီဘၣ်. နာ်က့ တၢ်တခါတခါန့ၣ်ဒီး အဂ့ၤဒၣ် အဂ့ၤဒၣ်တၢ်လၢပှၤသးပှၢ်အတၢ်ကတိၤဝဲတဖျၢၣ်တဲတၢ်, ပှၤကညီတဂၤမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးအသရူးအသရ့ၤအိၣ်န့ၣ်ဒီး အကစၢ်ဘၣ်ပာ်သရူးပာ်သရ့ၤလီၤသးလီၤ. နကစၢ်ဒၣ်လဲာ် နမ့ၢ်တပာ်သရူးပာ်သရ့ၤလီၤသးန့ၣ် ပှၤပာ်သရူးပာ်သရ့ၤနၤတသ့ဘၣ်. ဒီးတဘျီတခီၣ်န့ၣ်ဒီး နပာ်သရူးပာ်သရ့ၤလီၤသးဒိၣ်တလၢကဆီဒီး နထံၣ်ဆံးပှၤဂၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒ်သိး နမၤလီၤဝံၤ နကစၢ်သရူးကစၢ်သရ့ၤက့ၤလီၤ. အဃိန့ၣ် ပဘၣ်ဆိကမိၣ် ပှၤကိးဂၤဒဲးအိၣ်ဒီးအခွဲးယာ် အိၣ်ဒီးအသရူးအသရ့ၤ, ဒီးတၢ်တခါလၢတကြၢး တၢ်ခါယမ့ၢ်မၤန့ၣ် ကမၤဟးဂီၤယလၤယကပီၤလီၤ. ဒီးပတဲလဲၣ် ယသရူးယသရ့ၤတအိၣ်ဘၣ်, ဒီး ယကဒိးဘၣ်တၢ်ဒုးဒွဲၣ်စံးအဲလီၤန့ၣ်ဒီး တၢ်ဟးကြၢးမၤတကြၢးမၤန့ၣ်ဒီး နကစၢ်ဘၣ်ပဲာ်ထံနီၤဖးအီၤလီၤ. အဃိသတးဒ်သိးပတဲလဲၣ် ဒ်သိးခဲအံၤ ပတၢ်အဒိတမ့ၢ် တၢ်အဒိတမ့ၢ်အတၢ်နီၢ်ကီၢ်လံ. ပသုးခိၣ်ဒးဘီဖီၣ်ဝဲဒၣ် KTLA အပှၤခဲအံၤန့ၣ်, အဃိသတးန့ၣ် တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သုးခိၣ်ဒးဘီဒၣ်တဘျီခါဒၣ် ပဝဲဒၣ် မ့မ့ၢ် ပသးလီဒ်ပတဲန့ၣ် တခဲဒၣ်ပလီကီလီၤ. ပသးလီဒၣ်တမ့ၢ်ပသးဟ့အီၤပလီကီလီၤ. ပဆိကမိၣ်မ့မ့ၢ်ပှၤဖိသၣ်ဒၣ် ပက့ၤမ့ၢ်တုၤလၢအအိၣ်ဒၣ် မိၢ်သးပှ့ၤဒုးအီၤ တယါလီၤပုၢ်အီၤ မ့ၢ်သ့မိၢ်သးပုၢ်လီၤဒီးနီၢ်ဆါဒံး ဘၣ်မနုၤလဲၣ် ပထံပခိၣ်ပနၢ် သူၣ်စၢ်သးဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ထးထးကၠွကၠွ ပယီၤဖိတဲ ထးထးကၠွကၠွဒ်သ့ၣ်တဖၣ် ပလီကီ ဒီးပဆၢဂ့ၤဆၢဝါဘၣ်အီၤဖးဒိၣ်လီၤ. နာ်က့အတၢ်ဂံၢ်စၢ်တမံၤလၢပှၤကညီတဂၤဒီး အလဲၤပှ့ၤတသ့ဘၣ်မး မၤကမၣ်တၢ်သ့မၤဂ့ၤတၢ်သ့လီၤ. နာ်က့လၢအဖီၣ်ဝဲ KTLA အပှၤန့ၣ်ဘျီဒီး တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်ဘျီန့ၣ် အမံၤဟးထီၣ်လၢ media ဒီးအူလီၤ. နာ်က့ဒီးလၢထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤနာ်က့ သုးက့ယဲၢ်တပၤန့ၣ် ကွၢ်ယံၤလီၤ. ကွၢ်တၢ်အိၣ်သးရါလီၤ. ဒ်သိးလၢပနၢ်ပၢၢ်ခိၣ်န့ၣ် ပှၤကးယၤက့ၤ, ဒီးလၢခ့ပူၤန့ၣ် ပှၤကးယၤက့ၤ, ဒီးတဲဝဲသုးခိၣ်ဒးဘီဒီး ပနာ်အီၤလဲၤလူဒီး ဘၣ်မနုၤဃိတၢ်ဟးမၤဂ့ၤတၢ်ဒ်လဲၣ်. ဒီး KTLA မ့ၢ်ပှၤကညီဒီး အတပူထီၣ်လီထီၣ် တဒုးဒၣ် အတမၤသံမၤဝီလိာ်မး သးဒီးအတဲဝဲဒၣ်တဘျီခီၣ်တဲ ခဲအံၤ နယူၢ်ခိၣ်နၢ်တနီၤဒီး ပမ့ၢ်က့ၤကွၢ်က့ၤဒီး ပစံၣ်ထီၣ်ခါလီၤဒီး ပကနၣ်ဒီး အဘၣ်ယံၤလီၤမး ကဲပှၤကညီဒီး နတၢ်ကမၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဒီး ပှၤတဲနၤ နဘၣ်ဘှီဂ့ၤ ဘှီဂ့ၤအီၤသၢ နမ့ၢ်လီၤကီထံလီၤကီကီၢ် ဒီးဘၣ်မနုၤအဃိ သုးခိၣ်ဒးဘီအမၤတၢ်ကၢ်လဲၣ် နကၢ်ဒ်သိးလၢပနၢ်ပၢၢ်ခိၣ် နကၢ်နၤက့ၤ, ဒီးပတဲအီၤလၢတိသူပျီလၢ ခ့ပနီၣ်ယိၤထီၣ်လံ ပှၤန့ၣ် ပှၤကၢ်က့ၤ, တဲယတဲအီၤတၢ်တဘၣ်ဒံးဘၣ် တဲဝဲပျဲထီၣ်ဝဲလံဧါ ယတဲအီၤဒီး ယနၢ်ဟူဒ်တပျဲဝဲဒံးဘၣ်. ဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်ထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤန့ၣ်က့န့ၣ် တဲထီၣ်ဝဲလၢ ခဲအံၤ နယူၢ်အတၢ်မၤခါအံၤ ခိၣ်နၢ်ခဲလၢာ်အမၤတၢ်ခါအံၤ အတၢ်ဆၢကတီၢ်ဂ့ၤခဲအံၤဒီး ကြၢးလၢအဘၣ်မၤဖှိၣ်မၤတံၤ အပှၤကလုာ်လဲၤဃူလဲၤဖိးဒီး ဒုးသကိးယၤသကိးဒီး တဂၤလၢသုထံး တဂၤလၢသုထံး လဲၤသကိးအဆၢကတီၢ်ဘၣ်ဒီး ဟဲက့ၤသကိးလၢတဂၤသုထံး တဂၤသုထံးဒီး မၤသကိးလဲၤသကိးသ့လီၤဒီး တၢ်သုတဖုဖု ထံကီၢ်တဘ့ၣ်ဘ့ၣ်အသုအိၣ်ကဖုဖု တဂၤလၢတၢ်ပၢတၢ်ဆှၢအိၣ်ဒီးအခိၣ်နၢ်ဒၣ်ဝဲစုာ်စုာ်ဒီး အလဲၤမၤဝဲကၠၢန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်. ထံဖိကီၢ်ဖိဒၣ်ယဲမဲာ်ကၠီၣ်ထီၣ်လံ ထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ်တဒ်သိးလၢညါလၢၤဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလဲၣ် media ခဲ တၢ်ခဲ media ခဲန့ၣ် နမၤတၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် အိၣ်ဘၢဝဲတသ့ဘၣ်. နမၤတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဧါ နတမၤတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဧါ ထံဖိကီၢ်ဖိခဲအံၤဒ်သိး အပူၤကွံာ်မၤကပတဲ တမ့ၢ်ကတိငါအါလၢၤဘၣ်. အမဲာ်ကၠီၣ်သးအီၤသ့, အမဲာ်ကၠီၣ်သးအီၤကလီၤ. ဒီးမဟါကယတဲဘၣ်တၢ်ဒီးသုးခိၣ်တဂၤ, နာ်က့ယံဃာ်အဂီၢ်အိၣ်ဒံးဘၣ်. အဝဲတဲ KTLA န့ၣ် ဘၣ်မၤလၢအပျိလီၤ. KTLA န့ၣ် ဘၣ်မၤလၢအပျိလီၤ. လၢအတဘျီခါန့ၣ် အကဲယ friend လီၤ. နာ်က့ယအဲၣ်ထီၣ်ကဒါလၢမး ယဘျီဝဲနာ်က့အီၤ ယအဲၣ်လီၤလံ ယဘျီဝဲလံဘၣ်လၢ ယလဲၤအိၣ်တၢ်မၤလီၢ်ဒီးတဲဒၣ်ဒီးယၤဘၣ်လၢ ယဟဲက့ၤထီၣ်ဘြ့းလီၤ. အိၣ်ဒီးကီၢ်လၤသူကီၢ်လၤဝါဒီး ယသးပှံၢ်ထီၣ် ယတဲဒၣ် ဒီးယဆိကမိၣ်နကဲခိၣ်နၢ်တဂၤဒီး နတၢ်ထံၣ်မ့ၢ်အိၣ်လီၤကၠါအံၤဒ် ထွံၣ်ဒၣ်လဲာ်အပိာ်န့ၣ်ခံတဘူၣ်ဘၣ်. ပှၤကညီပိာ်န့ၣ်ခံတလိာ်တဲဘၣ် ထွံၣ်ဒၣ်လဲာ်ပိာ်န့ၣ်ခံတဘူၣ်ဘၣ်. ဃုာ်ဒီးဝဲတဲဒၣ်သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါန့ၣ် အတၢ်ကမၤလီၤပှီၢ်ဝဲဒၣ် KNU ဒၣ် KNU ကရၢဒၣ် KNU အကရၢ သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါကမၤလီၤပှီၢ် သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါဂဲၤဆၢထၢၣ် ဖဲမၤနၢၤ တၢ်လီၤပှီၢ်ဆၢထၢၣ် သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါဂဲၤဆၢထၢၣ် မၤသကိးတၢ်လဲၤလူဒီး လၢ KNDO ဖီၣ်ဒီး KNDO သုးခိၣ်ကျၢၢ် ဒီးအိၣ်ဃူ KNU လဲၤလူမၤလဲၤလူဒီး နကလဲၤအကလဲၤမၤလီၤပှီၢ်ဝဲဒၣ်လီၤ. သုးမီၤစိရိၤမၤပသံ KNU အနံၣ် 76 နံၣ်လံဒီး တၢ်တလီၤပှီၢ်ဒီး ပဝဲကညီဖိကဒဲကဒဲ ပကဘၣ်မၤလီၤပှီၢ်လိာ်သးအဘျုးမနုၤလဲၣ်. ဒီးအဝဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်တၢ်လၢ သုးခွဲးခွံန့ၣ် နဘၣ်ဆ့လၢပျၢ်ကယဲၢ်မ့ၢ် KTLA န့ၣ် နဘၣ်မၤသံတုၤလၢအထံဖိကီၢ်ဖိခဲလၢာ်တဲဒၣ်. နကွၢ်တၢ်တဲန့ၣ် သုးခိၣ်တဂၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးပာ်ထီၣ်အဂီၢ်လၢ media ဒီးတကြၢးဘၣ်ဒီးယတပာ်ဘၣ်. ဒီးအဃိသတးန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲလၢထံဖိကီၢ်ဖိ သုခဲအံၤသုမဲာ်ကၠီၣ်သးအီၤ ကစီဒီလီၤ. ခဲအံၤန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးတဲထံဖိကီၢ်ဖိ ခဲအံၤန့ၣ် တၢ်ဂ့ၤဒီးတၢ်တဂ့ၤ တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီတၢ်တမ့ၢ်တၢ်တီန့ၣ်ဒီး ပဲာ်ထံနီၤဖးအီၤမ့ၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးတက့ၢ်. ပှၤထံက့ၤမ့ၢ် ခိၣ်နၢ်ခဲအံၤတနီၤတမ့ၢ်ကိးဂၤဒဲးဘၣ်. အမၤနီၢ်ကီၢ်တၢ်လၢအဲၣ်ပှၤကလုာ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးက့ၤဧါ. ဒီးဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်တမၤတၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးဘၣ်န့ၣ်ဒီး မုၢ်တနံၤန့ၣ် ပပှၤကလုာ်အံၤ အတနာ်ထဲလၢထံဖိကီၢ်ဖိဘၣ် သုးမုၢ်သံၣ်ဘိန့ၣ်ကနာ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်တခါ ဒီးလၢအသီတခါခဲအံၤန့ၣ် လၢတၢ်ဟဲ ပထံၣ်ဘၣ်လၢပခိၣ်ပနၢ်ဒ်သိး ပဖုသုးရိၣ်မဲခိၣ်ကျၢၢ်ခံဖုဘီ ဟဲစံယိက့ၤဝဲဒၣ် ဟဲစံယိဒ်တမ့ၢ်ဘၣ်မး ဟဲတဲသကိးက့ၤတၢ်ဒီး ဒဲကဝီၤခိၣ်နၢ် ဒဲကဝီၤဖိန့ၣ်ဒီး ယၤတဂၤယထံၣ်တခါမးကယတဲတဘျီလံ. အိၣ်လီၤယၤတဂၤယတၢ်ပဲာ်ထံနီၤဖးလီၤမး မ့ၢ်ကမၣ်လၢယတၢ်ထံၣ်အီၤဒီး ယဃ့ဝံသးစူၤဘၣ်က့ၤခိၣ်နၢ်သူၣ်က့သးပှၢ် ဒီးပှၤဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါလၢဒိကနၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ယၤတဂၤလၢယတၢ်ဆိကမိၣ်ဒီးယတၢ်ကွၢ်ဒီး ယအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ထီၣ်ယတၢ်ထံၣ်ကန့ၣ်လီၤ. ပပှၤကလုာ်ဒဲကဝီၤနွံဖျၢၣ်မ့ၢ်က့ၤဘၣ် ဒဲကဝီၤအဖျၢၣ်ပှဲၤန့ၣ်မ့ၢ်က့ၤဘၣ်ဖုန့ၣ် တၢ်အံးထွဲကွၢ်ထွဲအီၤမ့ၢ်တအိၣ် တၢ်အီၣ်တၢ်အီမ့ၢ်တလၢတပှဲၤဘၣ်, ဒီးခံမံၤတမံၤန့ၣ် ပခိၣ်ပနၢ်တနီၤန့ၣ်ဒီး ကအိးထီၣ်လၢာ် ကအိးထီၣ်မဲဘျီ ကဖံးလီၤ ကလုာ်ဂၤဒ်သိးတရူးသ့ၣ် ရၢၡ် သုးမီၤစိရိၤကမၤသကိးသကိးဘျီဒီး ကဘါပျးဝဲဒၣ်လၢထံဂၤကီၢ်ဂၤလၢ ပထံဖိကီၢ်ဖိပတူၢ်လိာ်က့ၤအီၤလံ, ဒီးအဝဲကမၤပျးဝဲထံဖိကီၢ်ဖိမံၤအလဲၣ် လၢပ KNU ခိၣ်နၢ်တနီၤ ကဲအံၤဒ် ပအိးထီၣ်စၢၤပူၤထးပူၤခဲအံၤန့ၣ် ခီဖျိသုဟဲက့ၤတၢ်တကူတလၢဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး သုဟဲက့ၤအိၣ်လၢထံလီၢ်ကီၢ် ပကဘၣ်မၤစၢၤသုတၢ်အီၣ်တၢ်အီ ပကဃ့လၢထံဂၤကီၢ်ဂၤန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်ညီတၢ်ဘှါဘၣ်, ဒီးတလၢတပှဲၤဘၣ်အဃိန့ၣ် ပက မၤထီၣ်လၢာ် ပကအိးထီၣ်လၢာ် ပကအိးထီၣ်သ့ၣ်ပှၢ်ဝၣ်ပှၢ် ပကဆါ ပကအိး ပကတဲလဲၣ် ပကခိၣ်လၢာ်ခိၣ်လ့ ပကမၤသ့ၣ်ပှၢ်ဝၣ်ပှၢ်လီၤ ပကဘၣ်ကွၢ်ထွဲဒီးသု, န့ၣ်ဘျီန့ၣ်ဒီး ထံဖိကီၢ်ဖိဒီး ကအီၣ်ဘၣ်မး ကအီၣ်ဘၣ်တကဲးဒီး ကအီၣ်ဘၣ်တဆံးတက့ၢ်ဒီး တၢ်ကန့ၢ်ဘၣ်အမျးန့ၣ် ဒုၣ်ဒါလီၤ. ဒီးတၢ်ကန့ၢ်ဘၣ်အမျးဒီး ခိၣ်နၢ်တနီၤလီၤ. ဒီးန့ၣ်ဘျီန့ၣ်ဒီး ဒုၣ်ဒါဒီးဟဲဂီၢ်လီၤဂီၢ်လီၤဂီၢ်လီၤအသးဘျီဒီး ယံာ်ယံာ်ဘျီန့ၣ် လဲၤဒီးမူယံာ်ဆ့ဝါဘျီဒီး လၢခံပပှၤကလုာ်န့ၣ်ကဟးဂီၤဝဲလီၤ. ဒ်သိးလၢကချ့ၣ်မၤဝဲဒၣ် ပံခါယၤဆဲ 17 နံၣ်န့ၣ် လၢခံတၢ်ကချ့ၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤတၢ်ကစီၣ်, တၢ်ပှၤကလုာ်ဟးဂီၤဝံၤလၢကသံၣ်ကသီဟးဂီၤဝံၤလၢတၢ်အဲၣ်ကလုာ်အဲၣ်ကလိ, ဘၣ်န့ၢ်က့ၤတၢ်ဆါ HIV တၢ်ဆါသံတကဂၤဘၣ်. အဃိသတးဒ်န့ၣ်အသိး ပခိၣ်ပနၢ်မၤတၢ်အံၤန့ၣ် မ့တမ့ၢ်တၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးဘၣ်, ပပှၤကလုာ်ဒဲကဝီၤမ့ၢ်က့ၤဘၣ်ဖု မ့ၢ်ခိၣ်နၢ်မ့ၢ်အိးထီၣ်ဘၣ်ဖု ကၠိမ့ၢ်မ့ၢ်ကွဲးလီၤဘၣ်ဖု တရူးမ့ၢ်ဂ့ၤ ထံဂၤကီၢ်ဂၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, မ့ၢ်ဟဲပၢၢ်ထီၣ်ဃုာ်ဒီး ယါတၢၢ်ယါမါဒီး တၢ်ကျိၣ်တၢ်စ့ဒီး တၢ်မုာ်ဖံးမုာ်ညၣ် ဆီဒီး ဒီးသးမုာ်သးယါဒီး ထဲမုၢ်ထဲလံ ဖိဘျီ တၢ်ဆဲးကျိးဆဲးကျၢ တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့ တၢ်ကၢၤဃာ်မ့ၢ်တဘၣ်ဂီၢ်ဘၣ်ယွၤန့ၣ် ပထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ်နာ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်လၢခံန့ၣ် ဒုၣ်ဒါကမၤတၢ်လၢအနူးလီၤ. န့ၣ်ဘျီန့ၣ်ဒီး ကယါစွဲပှၤကညီဒီး ကနုာ်လီၤတဘျီဃီဒီး ကျဲကတၢၢ်လီၤ. ပပှၤကလုာ်န့ၣ် ကဟးဂီၤလၢကျဲအဘိဘိလီၤ. တၢ်ပဘၣ်ထံၣ်ကၠိဘၣ်ယတၢ်ဂ့ၢ်ကျါန့ၣ် ပှၤသးပှၢ်တဲပဟီၣ်န့ၣ်ညီ ပှၤသးတကွံာ်အီၤန့ၣ်ကီ, ပဘၣ်ကွၢ်က့ၤတၢ်ကီကပၤဒဲး, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်တခါလၢယၤတဂၤယတၢ်ကွၢ်, န့ၣ်ဘျီန့ၣ် ထံဖိကီၢ်, ဟီၣ်ခိၣ်ကပံာ်ဒီးကဟးထီၣ်ဝံၤ, သ့ၣ်ပှၢ်ဝၣ်ပှၢ်ဒီးကဟးထီၣ်ဝံၤ, ဒီးထံဖိကီၢ်ဖိနာ်က့ဒီးကဟးဂီၤက့ၤ, ဒီး မတၤန့ၢ်မးလဲၣ် ပဒုၣ်ပဒါကန့ၢ်ဧါမး, ဒီးထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ် ကဟးဂီၤပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိတနီၤနာ်က့ဒီး, မ့ၢ်ထံၣ်ဘၣ်ကျိၣ်မဲာ်စ့မဲာ်လၢကလီၤဘှါဝံၤလၢ, ပတဲလဲၣ်, တၢ်ဒုးတၢ်ယၤဒီး, သူၣ်ပ့ၤနီၣ်သးပ့ၤနီၣ်အသးဒီး တအိၣ်လၢတၢ်သးသဒံးလီၤဒီး, လၢခံဘျီန့ၣ်ဒီး, ဒ်သိးဒုၣ်ဒါတဲဒၣ်တၢ်လၢ ပှၤကညီတကလုာ်န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢအအဲၣ်ကျိၣ်အဲၣ်စ့လီၤ, နမ့ၢ်ဟ့ၣ်ပျးလၢစ့လီၤ, နတီၢ်နာ်က့အီၤန့ၣ်က့ နမၢနာ်က့အဒုးတၢ်ယၤန့ၣ် အသးတအိၣ်လၢဒုးတၢ်ယၤတၢ်ဘၣ်. လၢခံကတၢၢ်န့ၣ်, နဖီၣ်ပုၢ်ဖျ့လၢလၢ, နဖီၣ်ခီၣ်ပုၢ်ဖျ့လၢအခိၣ်န့ၣ်ဝံၤလီၤ. နမ့ၢ်ကနာ်က့ၤဒီးအသးကလိညါက့ၤ, တၢ်လၢဒုၣ်ဒါ, အတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤဝဲ, အအံၤနမ့ၢ်က့ၤကွၢ်ဒီးပဖုကွဲၤထူဝ့, နက့ၤကွၢ်လၢတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲန့ၣ်, မ်ယပာ်လီၤ, တဂၤကလုၢ်ပှၤတအဲၣ်ဘၣ်နၤ, အကစၢ်ဒီးတအဲၣ်ဝဲက့ၤဘၣ်, ပှၤသူကွၢ်တဂၤန့ၣ်, ခိၣ်နၢ်ဖးဒိၣ်တဂၤအံၤသူကွၢ်အီၤန့ၣ်, အဝဲမၤသုးလၢတကထိခွံ, မၤသုးလၢတကထိ တကထိ, မ့ၢ်ဒီးဖးယံၤအမၤသုးတမီၢ်လၢၤဘၣ်, မၤသုးလၢဖုဘိၣ်မၠးကၠိလီၤနီၤ, တဲလီၤသးန့ၣ်, ပှၤတဲတၢ်ဂၤသးပှၢ်ဖးဒိၣ်လံ, ကအိၣ်လၢ 70 80 လံ, ဒီးအဝဲတဲဝဲဒၣ်လၢ, ဆါလီၤဝဲဒၣ် သုးက့လွံၢ်ဒီတဘ့ၣ်, ဒီးအမၢဝဲဒၣ်တရူးဒီး Russia ဟဲမၤသကိးတၢ်, ဒီးဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်, ပတဲလဲၣ်, ပတတဲလၢၤဘၣ်မ့ၢ်တၢ်ခါန့ၣ်, နထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်ညါလီၤမ့ၢ်ခိၣ်နၢ်, ပနီၢ်သ့ၣ်ညါဝဲလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်, လၢခံဘျီန့ၣ် ကဟဲက့ၤဘၣ်ကူဘၣ်ဂာ်က့ၤလၢသုးက့တဘ့ၣ်ဘၣ်တဘ့ၣ်, ဒ်သိးခဲလၢသုးက့သၢန့ၣ် လၢသုးက့သၢလၢသုးရ့ၣ်ဃီပၤပၤ, မၤထူမၤခဲန့ၣ် ကွၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိပာ်ဖျါအိၣ် လၢသုးက့ခံပၤ, လၢသုးက့သၢပၤဒီး, ပထံၣ်ဘၣ်လၢပှၤတီထံအိၣ်တခါ, လၢလၢၢ်ဝါပၤန့ၣ်, ဒီးပှၤကမၤဝဲကအိၣ်, လၢသုးရ့ၣ်နွံပၤကအိၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်, ဒီးသုးက့ယဲၢ်န့ၣ်အိၣ် အဃိသတးန့ၣ်ဒီး, ဒုၣ်ဒါန့ၣ်သ့ၣ်ညါလၢမုၢ်တနံၤပှၤကညီန့ၣ်, မ့ၢ်ဃ့ထီၣ်ထံဃ့ထီၣ်ကီၢ် မ့ၢ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤအထံကီၢ်န့ၣ်, အကဘၣ်လဲၤဘျၢလီၤစ့လၢထံဂၤကီၢ်ဂၤလၢန့ၣ်ဂၤ ပတဲလၢ, ဟီၣ်ခိၣ်ဒီဖျၢၣ်, အတၢ်ဘျၢလီၤစ့လီၤ ကဘၣ်ဘျၢလီၤထူ ကဘၣ်ဘျၢလီၤဝဲဒၣ်, တၢ်ထူးတၢ်တီၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢကဘၣ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်အစ့မ့ၢ် ကဘၣ်သူၣ်ထီၣ်အထံကီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ခဲန့ၣ်ဒုၣ်ဒါသ့ၣ်ညါဃာ်ဝဲလဲၤကွံာ်လံ ပှၤကျါအံၤကီးတသီယါန့ၣ်, ဒုၣ်ဒါန့ၣ်သူဝဲဒၣ်ခိၣ်နၢ်, သ့ၣ်ညါလၢပှၤကညီအံၤပျိာ်တုၤလၢထံဂၤကီၢ်ဂၤတနီၤဘျီန့ၣ်ဒီး, ကဟ့ၣ်ကွံာ်ဖးလိာ်သးဘျီန့ၣ်ဒီး ကလဲၤထီၣ်လဲၤထီလီၤန့ၣ် ဒုၣ်ဒါန့ၣ်သူတရံးဝဲဒၣ်ကျဲတဘျီဃီလၢ, ဖီၣ်ဝဲပခိၣ်ပနၢ်တနီၤလၢ, ဒုးပၠးအီၤမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်လီၤ ဒီးတၢ်ထူးတၢ်တီၤသ့ၣ်တဖၣ်ဒုၣ်ဒါခီၣ်သ့ဃာ်, မၤန့ၢ်ပှၤဂုာ်ထူပှၤခီၣ်ဆါလၢဒုၣ်ဒါအိၣ်, ဘျီဒီး မုၢ်တနံၤနထံကီၢ်မ့ၢ်အိၣ်လီၤ နကသူၣ်ထီၣ်က့ၤန့ၣ်, နထံနကီၢ်နကလဲၤဘျၢလီၤကျိၣ်ဘျၢလီၤစ့လၢနကဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤနကျိၣ်နစ့ နကဘျၢလီၤထူစ့လၢ company အဂီၢ် တမ့ၢ်တၢ်ညီလၢၤဘၣ်တၢ်ဝဲန့ၣ် တၢ်လၢနကဘျၢလီၤစ့လၢနကသူၣ်ထီၣ်ထံအသူၣ်အကီၢ်အဂီၢ် နကတ့ထီၣ်နကျိၣ်နစ့အဂီၢ်န့ၣ်, ပှၤမ့ၢ်ဃ့နၤလၢထူအမျးကယၤထဲန့ၣ် အကၠီၤလီၤထဲန့ၣ်, ထဲန့ၣ်ထဲန့ၣ်န့ၣ် တညီလၢၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး, ပှၤကညီဖိအံၤကြၢးဆိကမိၣ်ထံဖိကီၢ်ဖိမ့ၢ်ဂ့ၤ ဆၢကတီၢ်ယအဲၣ်ဒိး လၢခံကတၢၢ်ယအဲၣ်ဒိးတဲထံဖိကီၢ်ဖိလၢသုးက့တဘ့ၣ်ဘၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်, ကွၢ်တၢ်မ့ၢ်ထံ, ဒီးသုးမုၢ်သံၣ်ဘိန့ၣ်ကွၢ်တၢ်မ့ၢ်ထံ, တၢ်ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ်, ပဒုၣ်ပဒါနုာ်လီၤလၢပဆူးပကျါ, ပသုးပညၣ်အကျါခဲအံၤန့ၣ်ဒီး, နမ့ၢ်တကွၢ်ထံအီၤန့ၣ်, အီၤန့ၣ်ဒီး, ပှၤကညီဖိ, ကီၢ်ပှၤကညီဖိန့ၣ်မၤသံလိာ်သးအစုတကၢၢ်ဘၣ်, အတပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤလိာ်သးလၢၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ဒ်သိးပသုတမၤသံမၤဆါလိာ်သးတဂ့ၤအဂီၢ်, ဒီးပသုတဝံၣ်ဘ့ၣ်ကိၢ်နၢ်လိာ်သးတဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ်, ကွၢ်ထံ, ကွၢ်ထံလၢတၢ်မၤအသးလၢမုၢ်မဆါတနံၤအံၤ, မ့ၢ်ပဒုၣ်ပဒါဟဲအိၣ်ဘၣ်ဖုးလၢပသူးပကျါ, ဟဲဆူၣ်ဘၣ်ဖုးလၢပဖ ပဖံလၢ်ညၣ်လၢ်န့ၣ်, ကွၢ်ထံက့ၤအီၤ, ကွၢ်ထံက့ၤအီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး, ခဲအံၤန့ၣ် ပက့ၤကွၢ်မၤကွဲးန့ၣ်, ပတဲလီၤတၢ်အဒိလီၤ. ပယီၤဖိတဲ ဥပမာ, စကားဖြေ, ပတဲတၢ်အဒိတခါ, သုးခိၣ်ဒးဘီမ့ၢ်မၤသံဘၣ်ဖုးပှၤကျါန့ၣ် အဂၤ 30 မး, နတဲနၤသုးက့လၢ, ဒ်သိးသုးက့ယဲၢ်ဒီတဘ န့ၣ် ဂဲၤပျုၢ်ထီၣ်ဘျီဃီလီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ် သုးက့ယဲၢ်, နဆဲးဖိပှၤတဲဒီဒူၣ်လီၤ. သုးခိၣ်ဒးဘီဒီး ဒုးဒၣ်ပစဲးလံဒီး ဘၣ်မနုၤဟးမၤတၢ်ကါန့ၣ်လီၤ. ဒီးပှၤကညီဖိပဆၢမုၢ်လၢ်ကီးလၢဃူလိာ်ဖိးလိာ်သးဒီး, ဒီး ခံထံၣ်လၢ, နာ်က့ဒီးပှၤကညီဒီး, ဘၣ်မၤလိာ်သးကါန့ၣ်အလီၢ်ဘၣ်. ဒီးကိးညၣ်ကီးလၢဒီး, တၢ်တဘၣ်ဒံးကီးကစၢ်ယွၤသးဒီး, ဒီးတၢ်တဘၣ်ဒံးကီးလၢအသးဒီးကဲပှၤကညီတဂၤဒီး သးလီၤဒံးကီးပှၤကညီဒီး, ဒ်ပှၤအဲၣ်ဘၣ်ဒီးအဲၣ်ဘၣ်ဒံးကီးပှၤကလုာ်ဒီး, မၤဃူမၤဖိးတမၤသံမၤဆါလိာ်သးဒီး ပသးခုလီၤပစံးဘျုးဘၣ် သုးခိၣ်ဒးဘီဖးဒိၣ်ဖးဒိၣ်လီၤ. နာ်က့ဒီးအိၣ်တခါလီၤလၢယတဲမ့ၢ်ကွံာ်ဒီး အခိၣ်အနၢ်လိၣ်ဘၣ်က့ၤအီၤ, ဒီးတၢ်နဟံးပှၤခ့ပှၤပှၤဒီး, ပှၤလိၣ်ဘၣ်က့ၤနဘၣ်ဟ့ၣ်က့ၤ, တၢ်သုးတဖုတဖုအိၣ်ဒၣ်ဒ်သိး, နမ့ၢ်လဲၤ, ဒ်သိးလၢခဲအံၤန့ၣ်, ပတဲတၢ်ဒိ, ပှၤဟဲဒုးတၢ်လၢ, သုးက့ဃုခဲအံၤန့ၣ်, မၤကၢၢ်န့ၣ်ပှၤတဲယၤန့ၣ်, အဃ့ဝဲသုးက့သၢန့ၣ် အသုးဟဲ 200, ဒီးလၢသုးက့ယဲၢ်သုးန့ၣ်ဟဲ 400, ပှၤတဲပယၤပှၤခဲလၢာ်လီၤ. လၢသုးက့ဃုအတၢ်ဒုးန့ၣ်, သုး အန့ၣ်ဂ့ၤ သုးက့သၢန့ၣ် ဟဲဃီၤ 200, ဒီးလၢသုးက့ခံန့ၣ် ဟဲက့ၤ, ပှၤဃ့သုးကီၢ်ကဖုဒဲး, အဆၢကတီၢ်ဘၣ်လီၤန့ၣ်ဒီး ပှၤသုးဒီးပှၤကစၢ်, ပှၤသုးဒီးပှၤကစၢ်, ပှၤကိးက့ၤလီၤ နဘၣ်ဆှၢက့ၤလီၤ. သုးက့သၢမ့ၢ်ဃ့က့ၤဒီး အဘၣ်က့ၤလၢသုးက့သၢ, သုးက့ယဲၢ်မ့ၢ်ဃ့ဒီး အဘၣ်က့ၤသုးက့ယဲၢ်, မ့မ့ၢ် KTLA ပှၤဒီး KTLA အခိၣ်နၢ်ဃ့ဒီး ကဘၣ်ဟဲက့ၤ, ဒ်န့ၣ်ကါ, နန့ၣ်က့, က့ၤလၢသုးက့ယဲၢ်, က့ၤလၢသုးက့သၢ, က့ၤလၢ KTLA, က့ၤလၢ PC, က့ၤလၢ DKBA, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤအထံဖိကီၢ်ဖိ, မ့ၢ်ဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤအသုးမုၢ်သံၣ်ဘိဒ်သိးသိးလီၤ. မ်ဖဲလၢ တၢ်ပတဲလဲၣ်, သ့ၣ်ဖးဒိၣ်တခိၣ်န့ၣ် ကကူၣ်လီၤကၤဒီး ကတီၢ်ကၤဘၣ်ဟံၣ်ဒီး နယူတဂၤတယူန့ၣ်န့ၣ်ဒီး လဲၤယူတကီၢ်ယၤ, ကီၢ်လီၤဒီး ဟဲလၢပုၢ်ပုၢ်ယူကၢၤ ဟဲလၢဝဲၢ်ယူကၢၤဒီး ဟံၣ်သ့ၣ်တခိၣ်ဒီး ယူအီၤမ့ၢ်ကၤလီၤလၢမ့ၢ်တဘၣ်လၢၤဒၢးဘျီဒီး ဒီဝံၤလီၤဒီး က့ၤတဂၤစၢ် ဒၢးတဂၤစၢ် ဒီးက့ၤတဂၤစၢ် ဟံၣ်တဂၤစၢ်ဟံၣ်ဧါ, ဒ်န့ၣ်ကါ, အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ယအဲၣ်ဒိးတဲသုးခိၣ်ဒးဘီန့ၣ် သုးခိၣ်, ယကတဲလၢသုးခိၣ် ဒီးဝဲပကိးခါမှံလီၤတၢ် ပှၤပှၤန့ၣ် အခးဆူၣ်မၤဒ်သိးဘၣ်အိၣ်ယံၤဒီး, တဘျီခါသးဒုးဃုာ်တၢ်ဒီးနၤ, သးမၤသကိးဃုာ်တၢ်ဒီးနၤ, ဒီးတဘျီခါန့ၣ် အီၣ်မ့ၢ်သပၢၤဃီ, သးတဆိကမိၣ်လၢနသးအၢသးသီထဲန့ၣ်ဘၣ်. ယတဲအီၤဒီး သုးခိၣ်ဒးဘီဒီး ပထံၣ်လၢတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးဒီး မၤဝဲဖျါလၢ media ဖျါ အမဲာ်ဖျါဟ့, အတဒ်သိး ကၠီကီၢ်ဝ့မံသ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်. သုးခိၣ်စ့ဝါသ့ၣ်မတၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အမဲာ်ဖျါလၢ media တမျိုး, ဒ်သိးသုးခိၣ်ဒးဘီန့ၣ် အမဲာ်ဖျါဟ့, အဖျါဒ်သိးပှၤမၢလိၤလိၤ, အမၢကၢ်နီၤ ပှၤကၢ်မး, ဒီး ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤန့ၣ် တၢ်လၢပှၤကညီန့ၣ် အတၢ်ပာ်မဲာ်ပာ်နါတဂၤတၢ်ဒ်သိးဘၣ်. နာ်က့ဒီး ပတမ့ၢ်လၢပတဲလၢအအၢအသီယံၤဘၣ်. ဒီးအဃိသတးန့ၣ်ဒီး ပဃ့ဝံသးစူၤဘၣ်နၤလၢအဝဲသ့ၣ်အမိၢ်ပၢ်ဒ်သိးလၢ သုးခိၣ်ခ့ဘှ့န့ၣ်ဒီး လိၣ်ဘၣ်က့ၤအဖိတၢ်နဖီၣ်ဘၣ်အဖိပၢ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး လၢသုးခိၣ်လၢ ခါမှံဖိန့ၣ်က့, သုးခိၣ်ခါမှံန့ၣ်က့ လိၣ်ဘၣ်က့ၤဝဲသးပှၢ်ခဲလၢာ်လီၤ. ဒီးကဘၣ်ပျၢ်န့ၢ်က့ၤအီၤ, ဒီး တဘျီခါဒီး လၢဂီၤလ့ၣ်တၢ်ဒုးဒီး လဲၤဟံးကၢၤကါဒီး လဲၤတိစၢၤမၤစၢၤလိာ်သး ယၤခီယၤခီဒီးမ့ၢ်တၢ်ဂ့ၤလီၤ. ဆၢကတီၢ်ဘၣ်ဒီးပျၢ်န့ၢ်လိာ်က့ၤသး က့ၤတဂၤစၢ် သုထံၣ်လၢခံဒီး မ့ၢ်လိၣ်ဂၤဒီး အါထီၣ်သုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢ တၢ်တိစၢၤမၤစၢၤဒီး ကွၢ်လိာ်ကွၢ်သးလဲၤကါ ဒီးပဝဲန့ၣ်ထံဖိကီၢ်ဖိဒီး ပသးကခုပသးကမုာ် ဒီး လၢပကဲဘၣ်သုကမျၢၢ်ဒီး ပသးခုလၢသုတၢ်ဃူတၢ်ဖိးလီၤ. မ့မ့ၢ်မၤဒ်သိးမၤကဘျီဒီး, ဒီးတဘျီခီန့ၣ် ယဲန့ၣ် တၢ်ဒ်န့ၣ်မ့ၢ်ဒ်သိးတဲမ့ၢ်ကဒီး ယမ့ၢ်က့ၤကွၢ်ယပှၤကလုာ်မၤတၢ်ဒ်န့ၣ် ယတူၢ်ဘၣ်တကဲလၢၤဘၣ်. လၢအပူၤကွံာ်လၢ ယကွၢ်လီၤ ထံတၢ်သွဲကလံၤမုၢ်လီၤလၢညါန့ၣ် အန့ၣ်သုးခိၣ်ဖါသူပံၤလၢအအိၣ်မူဒံးတဲက့ၤယၤန့ၣ်ဒီး ထံတၢ်သွဲကလံၤမုၢ်လီၤန့ၣ် အန့ၣ်အသုးမီၤစိရိ စံၣ်သံဝံၤပှၤကညီဖိလၢ အမိၢ်ပၢ် တထံၣ်ချုးဘၣ်ဝဲလၢ န့ၣ်စံၣ်သံဝံၤပှၤအဂၤ 500 ဘျဲၣ်နီၤ. ပှၤဖိသၣ်န့ၣ် စံၣ်သံဝံၤပှၤဖိသၣ်အဂၤ 500 ဘျဲၣ်. အဝဲန့ၣ်ပှၤကညီလဲၤကွၢ်ဝဲတအဲၣ်ဘၣ်, ပှၤမိၢ်ပှၤပၢ်လဲၤကွၢ်တအဲၣ်ဘၣ်, ထံဂၤကီၢ်ဂၤကဟဲကွၢ်ဃုဝဲတအဲၣ်ဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး မၤသံပှၤ မ့မ့ၢ်ပှၤကညီဖိန့ၣ် စံၣ်သံဝဲလီၤ, တအဲၣ်ဒိးပာ်ဖျါဒၣ်လၢကလံၤမုၢ်လီၤလၢထံတၢ်သွဲလၢ 2008 လၢညါန့ၣ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်က့ၤကွၢ်ကဒီးဖဲဟီၣ်ခိၣ်ဟူးမါကၢၢ်န့ၣ် အန့ၣ်ပှၤတဲပျးပှၤ မ့မ့ၢ်ပှၤကညီဖိလီၤဘျၢန့ၣ် ပှၤလဲၤမၤဘူမး ပယီၤပလံၤတအဲၣ်ဘၣ်, တဟ့ၣ်ဝဲအခွဲးလၢပှၤလဲၤဃိထီၣ်က့ၤအီၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်က့ၤကွၢ်ဒုၣ်ဒါမၤပှၤအံၤလီၤဆီသးဖးဒိၣ်ညါ. ပဝဲကညီဖိအံၤ ပကနာ်အီၤပဒုၣ်ပဒါဒီး ပကဖျိခိၣ်ထီၣ်ဆံးယံာ်လဲၣ်. ဒီး ပကယၢ်တ့ၢ်ယၢ်တ့ၢ်ဆံးယံာ်လဲၣ်. ဒီးတၢ်ဆၢကတီၢ်ဒ်သိးပတဲမးကဂ့ၤကတၢၢ်ခဲအံၤလီၤ. ဂ့ၤကတၢၢ်ခဲအံၤ ပဒုၣ်ပဒါအထံဖိကီၢ်ဖိဟဲဖီၣ်ထီၣ်တၢ်စုကဝဲၤဒီးပှၤလဲၤတကိးဒီးပှၤပြီပြီ ဒီး ပကွၢ်ဒီး ကျဲၤသူၣ်ကျဲၤသးကွၢ် ဒ်သိးမၤကယတဲန့ၣ် ဒုၣ်ဒါတဲယၤသူၣ်အ့ၣ်အါဒိၣ်အ့ၣ်အါ ယၤသူၣ်လဲၤနဲၣ်ဒိၣ်လဲၤနဲၣ်ဒီး ယၤသူၣ်အလဲၤနဲၣ် ဟဲကဲပလဲၤနဲၣ်ဘျီဒၣ် ပဝဲပှၤကညီဖိအံၤ ပဘၣ်စဲးဖှိၣ်လိာ်ပခိၣ်သ့ၣ်မးမးဒီး ပဘၣ်ထိၣ်ဃူထိၣ်ဖိးလိာ်က့ၤသးဒီး အဃိသတးန့ၣ် ပမၤယၤသူၣ်လဲၤနဲၣ်ဒီး ပက့ၤမၤကၤလၢ ပှၤဂၤကလုာ်ဒီး ကကဲအဂၤ ပလဲၤနဲၣ် ပလဲၤနဲၣ် အဝဲခံလဲၤနဲၣ်သၢလဲၤနဲၣ် ကန့ၣ်ဒ်တမ့ၢ်တၢ်ဂ့ၤဘၣ်. ယအဲၣ်ဒိးတဲသုးခိၣ်ဒးဘီ ဒီးယဆၢဂ့ၤဆၢဝါဘၣ်နၤဒိၣ်မးလၢဒ်နမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢ စိၤဆၢကတီၢ်ဖဲနစိၤဝဲနမ့ၢ်စ့ၢ်ကီးပှၤတဂၤလၢဒူကိၢ်တဲလဲၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤလၢနဒုၣ်နဒါအဖီခိၣ်ဒီး ထူဟ့ၣ်စိဟ့ၣ်ကမီၤနၤ ယွၤဟ့ၣ်စိဟ့ၣ်ကမီၤဒီး နပှၤကလုာ်ဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤနၤဒီး တၢ်လၢနမၤဂ့ၤလံဒီး မ်နမၤအဂ့ၤကတၢၢ် ဒီးလၢနတၢ်အိၣ်မူတစိၤညါအံၤအပူၤ ဒီး ဒ်နဆၢန့ၢ်တံၢ်သးလၢ နပှၤကလုာ်ကန့ၢ်ထံန့ၢ်ကီၢ်ကန့ၢ်ခွဲးန့ၢ်ယာ် ဒီးနကမ့ၢ်ဘၣ်က့ၤခိၣ်နၢ်တဂၤလၢပၢဘၣ်ပြးဘၣ်နပှၤကလုာ် ပှဲၤဒီးတၢ်ဒိသူၣ်ဒိသးဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ ဒီးဖဲနလဲၤနက့ၤနဆ့ၣ်နီၤနဆၢထၢၣ် နမ့ၢ်လဲၤလၢနဒုၣ်နဒါအိၣ်လၢတၢ်ဘၣ်ယိၣ်ဘၣ်ဘီဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒီး နကဟဲက့ၤပှဲၤလုာ်ကွံာ်ဒီးတၢ်မၤနၢၤ ဒီးတၢ်သူၣ်ခုသးခု နခ့နပှၤလၢအဂဲၤဆၢထၢၣ်ဃုာ်ဒီးနၤ လၢအဆၢထၢၣ်ဒီးနၤ ဒ်သိးတၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ကစၢ်ယွၤကအံးထွဲကွၢ်ထွဲအီၤ ကအိၣ်ပိာ်မၤစၢၤနၤ ဒီးကပူၤဖျဲးဒီးကျိချံဝၣ်သၣ် ကပူၤဖျဲးဒီးတၢ်ခိၣ်ကံကနၣ်အံၤ ဒီးမုၢ်တနံၤ နကမ့ၢ်ခိၣ်နၢ်လၢပၢဘၣ်ပြးဘၣ်တၢ် လၢနပှၤကလုာ် တစိၤဃီဃုာ်ဒီးနၤန့ၣ် မ့ၢ်ယတၢ်ဆၢမုၢ်လၢ် လၢ ပသုးခိၣ်ဒးဘီဖီခိၣ်ဒီးကၠီကီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, သုးခိၣ်အဲၣ်စ့ဝါမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးသုးခိၣ်ဝ့မံမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးသုးခိၣ်အါမး ဒ်သိးသုးခိၣ်အဲၣ်မၠါထူသ့ၣ် ခိၣ်နၢ်အါမးလၢအဒုးတၢ်ယၤတၢ် လၢသုးက့ယဲၢ်ပၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, သုးက့သၢပၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးသုးက့တဘ့ၣ်ဘၣ်ဘ့ၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးပဆၢဂ့ၤဆၢဝါဘၣ်သုကိးဂၤ, ဒီးဆၢကတီၢ်ဘၣ်လံ, ပာ်ဒံးပာ်ကမၣ်လိာ်လၢသးတဂ့ၤ, ဒီးဖီၣ်လိာ်ကၢလိာ်လၢသးတဂ့ၤ, တၢ်မ့ၢ်ကမၣ်ဒီး တၢ်လၢထံ တၢ်လၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီန့ၣ် ပှၤကညီန့ၣ်ထံကီၢ်န့ၣ် လဲၤတၢ်လၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢအရ့ဒိၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်မၤကမၣ်လိာ်သးဒီးတၢ်သုတဖုဖုအိၣ်ဒီးအတၢ်ပၢတၢ်ပြးဒၣ်ဝဲအိၣ်ဒီးအခိၣ်နၢ်ဒၣ်ဝဲဒီး နဘၣ်ဘီၣ်ဘၣ်သ့ၣ်ညါအခိၣ်အနၢ်တဘျီအၢ နပှၤတဂၤအံၤဟဲမၤကမၣ်တၢ်လၢအံၤလံ အီၣ်ဟုၣ်တၢ်မၤမနုၤအီသံးအီၣ်မ့ၢ်ဧါ, ဒီးခိၣ်နၢ်လၢအခိၣ်နၢ်မ့ၢ်နဲၣ်လီၤလၢအဖီၣ်န့ၢ်သးဆှၢန့ၢ်က့ၤသး မ့တမ့ၢ်အီၤမ့ၢ်တတုၤတတီၤဒီးမ့ၢ်ဘၣ်စံၣ်ညီၣ်ဘၣ်စၢၤဖဲန့ၣ် စံၣ်ညီၣ်ဘၣ်အတၢ်နဲၣ်လီၤကျိၤကျဲမ့ၢ်အိၣ်ကၢန့ၣ်ဒီးနမၤသ့မး. အဝဲခဲအံၤဒီး မ့ၢ်က့ၤကွၢ်ဟီဒီးလၢ media ဟီဒီး ပှၤဃိထံလိာ်သးဟီဒီးတၢ်ဒ်န့ၣ်တအိၣ်ဘၣ်, တအိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် လၢ media န့ၣ်ဒီးသီၣ်လီၤဝဲ တၢ်ဘၣ်မနုၤလဲၣ်ဒီးဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ် media ခ့ media ခ့ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်အိၣ်လၢတၢ်ပူၤဒီးတၢ်ချၢ, ဒ်သိး နမၤတၢ်တမံၤဂ့ၤတမံၤဂ့ၤအိၣ်ဘၢတသ့ဘၣ်, တၢ်လၢ မၤကယတဲတၢ်ကတိၤန့ၣ် ပမ့ၢ်ကနၣ်က့ၤတၢ်န့ၣ် ယတဲတၢ်န့ၣ် public ညါ မ့ၢ်ဘၣ်တဲတၢ်ကတိၤလဲၣ်န့ၣ် တၢ်လၢထံန့ၣ်နတီအီၤ ဒ်သိးပလဲၤတီအီၤတပှၢ်န့ၣ် ကတီကီၢ်ဃ့သံခရါန့ၣ် တအဲၣ်ဒိးလၢအလီၤနီတဒိၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ် တသ့ဘၣ်. ထံဖိကီၢ်ဖိနာ်က့ မုၢ်မဆါတနံၤ စိၤဆၢကတီၢ်ခဲ media ခ့န့ၣ် တသ့ဘၣ်. အမ့ၢ်ဘၢတဂၤဖျါထီၣ်ဂၤလီၤ ဒ်ကွၢ် ဘူးတၢ်လီၤပဖု သုးခိၣ်ကျၢၢ် ခံဖုဘီလဲၤလၢမဲၢ်လးအူန့ၣ် မၤကမဲၢ်လးအူမၢယတဲလီၤတၢ်န့ၣ် သးသူကွၢ်တၢ်တၢ်တဲဆၢ ပှၤသူကွၢ်အီၤတဲဆၢတၢ်ကၢန့ၣ် ဒီးဘျီဒီး လၢလဲၤလီၤဘျီဃီန့ၣ် နကွၢ်ပာ်လဲၤလီၤဘျီဃီလီၤ media ခ့ media ခ့ အဃိသတးန့ၣ် နမၤတၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်တဘၢဘၣ်. ဒီးလၢဖဲန့ၣ်န့ၣ် လၢထံဖိကီၢ်ဖိအကျါလၢ သုးခိၣ်ဒးဘီဖီၣ်လီၤန့ၣ်န့ၣ် ပှၤတၢ်ဆဲးကျိးအိၣ် ပှၤသူကွၢ်အိၣ် တဲသးဝဲဒၣ် သးတသ့ၣ်ညါတၢ်နီတမံၤဘၣ်. သးဝဲသးလဲၤဖီမ့ၤဖီထံလီၤဒီး အပတီၢ်ဃီလၢ အကဘၣ်မၤလိာ်သးကၢန့ၣ်ဒီး သးတဆၢမုၢ်လၢ်က့ၤဘၣ်မး. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး သးက့ၤကွၢ်လၢအတၢ်ဖီၣ်ဝဲကၢဝဲလၢအခၢဃံဘျီ သးကွၢ်သးတမုာ်ယဲၢ်ပှၤကညီမၤလိာ်သးကၢန့ၣ် ဒီးတမ့ၢ်အီၤမၤမူးမၤမၢ်တၢ်ဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ် နမ့ၢ်က့ၤကွၢ်ဒ်ဒီး တၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိနာ်က့ တူၢ်လိာ်ဝဲမ့ၢ်တန့ၢ်လၢၤဘျီ အကဲဃာ်ပမၤကမၣ်တၢ်တခါအံၤလီၤန့ၣ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ခိၣ်နၢ်ဧၢ, ဆၢကတီၢ်ဘၣ်လံ. ပတဲတၢ်န့ၣ်ဒီး တမ့ၢ်လၢပသးဟ့ပခိၣ်ပနၢ် ပသးဟ့ပသုးပညၣ်ဘၣ်. ပသုးပညၣ်ပမ့ၢ်တအဲၣ်မတၤကအဲၣ်လဲၣ်. ပခိၣ်ပနၢ်ပမ့ၢ်တအဲၣ်မတၤကအဲၣ်လဲၣ်. ပခိၣ်ပနၢ်ပမ့ၢ်တဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤ မတၤကဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤလၢပှၤလဲၣ်. ပဒုၣ်ပဒါန့ၣ် အကဟ့ၣ်လၤပီၤပခိၣ်ပနၢ် တဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤဘၣ်ဂ့ၤကလးဘၣ်. ပတဲတၢ်ဒိခွံသလၢ်ကၢ်တူာ် ဒုၣ်ဒါဖီၣ်န့ၢ်ကွၢ် သုးခိၣ်ဒးဘီခဲအံၤ, သုးခိၣ်ဒးဘီကွၢ်ထီၣ်မူခိၣ်ချုးဘၣ်. အဖီၣ်န့ၢ်ကွၢ် ခွံသလၢ်ကၢ်တူာ် သုတလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် ခွံသလၢ်ကၢ်တူာ်. အဖီၣ်န့ၢ်ကွၢ်ဒ်သိးသုးခိၣ်ကၠီကီၢ်ခဲအံၤ နကွၢ်ထီၣ်မူခိၣ်ချုးဘၣ်. နဖီၣ်န့ၢ်ကွၢ်ပှၤဖဲလဲၣ်တဂၤဂ့ၤ သုးဖိတဂၤဂ့ၤ ကွၢ်ထီၣ်မူခိၣ်ချုးဘၣ်. နဖီၣ်န့ၢ်နၤကဟ့ၣ်လီၤနၤဒီးကျိၣ်ဒီးစ့ ကဟ့ၣ်လီၤနၤဒီး ကဟ့ၣ်လီၤန့ၢ်နၤဒီး လီၢ်မံလီၢ်ဒါ မုၢ်လၢ်နီတစဲးန့ၣ် လၢဒုၣ်ဒါန့ၣ် တၢ်ဒုၣ်ဒါဒၣ်တၢ်ကတိၤဒီးမၤထွဲဝဲတဲာ်တဲာ်လီၤဒီး တၢ်ခိၣ်နၢ်သွံခါကၢန့ၣ် မၤဝဲကၢန့ၣ်ဒီး ထီဘိပတဲတၢ်ကတိၤသ့ၣ်တဖၣ် ကၠိဘ့ၣ်ခူကၠိငိမ့ၢ်ကၢဒီး ပှၤကညီဒၣ်ကမၤဝဲတုၤလၢ အဂံၢ်တဲာ်ဒီး နကွၢ်မၤတၢ်ဒၣ်ပှၤမိၢ်ဒၢအဖိဆံးဧါ ကလုာ်ကလုာ်ဒီး နကွၢ်လၢအပူၤကွံာ်အပူၤကွံာ် ယတဲလၢကဆ့း ဆ့ဧါ, အဖီၣ်န့ၢ်ဆ့မုၢ်ပှၢ်တဂၤဒၣ် အိၣ်ဖျဲၣ်ဖိန့ၣ်ခံလါဒီး မၤသရီသပှၢ်ဝဲ တကးဒံးဘၣ် မၢပှၤဝၤလဲၤဖၢနုာ်န့ၢ်အီၤဒံး, ပှၤဝၤလဲၤဖၢနုာ်န့ၢ်အီၤ တဖၢလီၤဘၣ်တီၢ်ပှၤကညီလၢ ဆဲးဖျါပှၤကညီလၢကျိအမၤယံၤ, ပှၤမဲာ်သွံၣ်လီၤဘျီ, မၢပှၤဝၤဖီၣ်အတၢ်ဖိတၢ်လံၤလၢက့ၤထၢနုာ်န့ၢ်လၢအမါတၢ်, န့ၣ်ဘျီဒီးမၢ သုကွၢ်ဝဲကံၢ်နၤဝံၤလၢ်, အါယၤဝံၤလၢ်, လၢဒီးမၢပှၤဝၤကွၢ်ပှၤမါမဲာ်ဒီး သုကွၢ် နမဲာ်အပျီၤဧါ, မၢပှၤဝၤသုကွၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်, ပှၤဝၤတသုကွၢ်ဘၣ်ဒီး ဖျါပှၤခိၣ်သးခံဒီး ကျိ အန့ၣ်ဂၤ အဒံၣ် အမၤယံၤန့ၣ်, ဒီး မၢပှၤနံၤဒီးတဲဒၣ် တၢ်မုၢ်ပှၢ်ဂၤတဲလီၤက့ၤတၢ်လၢတၢ်ကစီၣ်တဲဒၣ် သးဝၤ ပှၤမၢအနံၤဒီး အတၢ်ကွၢ်အီၤသးမဲာ်တၢ်နံၤဒီး အမဲာ်ထံဒီးအမဲာ်အသွံၣ်န့ၣ်လီၤပှဲၤသီပှဲၤသီ, မ့ၢ်အဂဲၤသးဝံၤလီၤဒီး ဟံးဒီးတၢ်ထူၣ်မဲတဒၢဒီး ဆံပၢနုာ်လၢသးက့ၤသးဂီၤအူကၠီလ့ၤက့ၤန့ၣ်, လဲၤတီၢ်တၢ်ဆါအံၤန့ၣ် တလါတီၢ်န့ၣ်ဒၢလီၤကအိၣ်တကတၢၢ်ဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် ပဒုၣ်ပဒါန့ၣ် မၤတၢ်န့ၣ် ယဲၢ်စဲးထဲန့ၣ်လံန့ၣ်, ပပှၤကလုာ်တဲဒၣ်သးမၤတၢ်လၢကလုာ်ဂီၢ်ဒီး ကဒဲကဒဲမၤလိာ်သးကန့ၣ် အဃိန့ၣ် ပသးဘၣ်ဒိ အဃိန့ၣ်တဘျီခီန့ၣ် ပတဲတၢ်တဘျီန့ၣ်ဒီး လၢတၢ်ဒ်န့ၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ် ပတဲတၢ်တဘျီခီန့ၣ် အကမူၤကမၣ်အိၣ်ဝဲ ဒီးတလၢဝဲ ပတၢ်စံးတၢ်ကတိၤန့ၣ် တလၢဝဲလၢ ပခိၣ်ပနၢ်ဖီခိၣ်အိၣ် ပသူၣ်ဒူသူၣ်မှံဖီခိၣ်အိၣ် နာ်က့န့ၣ် ပမ့ၢ်တလၢဒၣ်လဲာ်နာ်က့ဒီး ပခိၣ်ပနၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်ဒီး ပတဲလဲၣ် ပကဲဖိတဂၤန့ၣ်ဒီး ပဆၢန့ၢ်တၢ် ပဆၢန့ၢ်ထံ ပဆၢန့ၢ်ကီၢ် ပဆၢလၢပခိၣ်ပနၢ်ပာ်ဖီၣ်တၢ်စုကဝဲၤတၢ်ဃူတၢ်ဖိးအဃိန့ၣ်ဒီး တၢ်တဃူတဖိးအဃိန့ၣ် တဘျီတခီၣ်ဒီး ပကဲထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ် ပတဲဒၣ်တလၢတပာ်ဝဲဒၣ်လီၤ. နာ်က့ဒီး တၢ်ကတိၤဒ်ပတဲဒၣ်ဒ်ဖးအါလံ နာ်က့ဒီး ပတၢ်စံးတၢ်ကတိၤလၢပခိၣ်ပနၢ် ပသူၣ်ဒူသူၣ်မှံထံဖိကီၢ်ဖိ သရၣ်သမါအမဲာ်ခိၣ်မဲာ်ညါသ့ၣ်တဖၣ်တဘျီခီၣ် မ့ၢ်ဟဲလၢတလၢတပာ်ဒီး ပဃ့ကညးလၢကပျၢ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီးပတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ် ဒီးပတၢ်ပိာ်တၢ်တဲန့ၣ်မ့ၢ်ပတၢ်ဃ့ကညးဘၣ် ပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိခိၣ်နၢ်သူၣ်ဒူသူၣ်မှံ ထံဖိကီၢ်ဖိသရၣ်သမါသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. ဒီးပတၢ်တဲဒ်ဖးအါလံ ဒီးပတၢ်ဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤဒ်ဖးအါလံ ဒီးတၢ်လၢ ပတဲအီၤမ့ၢ်လီၤဆံးလီၤလွံၢ်ဘၣ်ဖုးဒီးပျၢ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီးပတၢ်ကမၣ်, နာ်က့တၢ်ကတိၤတအါတစှၤလၢခံကတၢၢ်ဒီးယဃ့ကညးဘၣ်သုးခိၣ်ဒးဘီ, ဒီးသုးခိၣ်တဂၤန့ၣ်ဃ့က့ၤဝဲအခ့အပှၤ လၢပျၢ်န့ၢ်က့ၤသး, အဃိသတးဒ်သိးယတဲဒၣ်လီၤ, တၢ် ပှၤဖိပှၤလံၤဒီးပှၤခ့ပှၤပှၤဒီးပှၤကစၢ်ပှၤလီၢ်ကီၢ်ယံၤလီၤ, နဖီၣ်ဘျီဒီးပှၤသးတမုာ်က့ၤဘၣ်, ပှၤမ့ၢ်ဖီၣ်နတၢ်ဒီးနသးတမုာ်က့ၤဘၣ်နီၤ, အဃိသတးန့ၣ် ပဃ့ကညးနၤသပှၢ်ပှၢ်, ဒီးဆိကမိၣ်ဆိကမးက့ၤတၢ်လၢ အဘၣ်သ့ဒီးဃူလိာ်ဖိးလိာ်က့ၤသး, ထံဖိကီၢ်ဖိခဲအံၤန့ၣ်ဒီးတမ့ၢ်ငတိငါအါလၢၤဘၣ်, သ့ၣ်ညါတၢ်လီၤ, တၢ်ဆံၣ်တၢ်ခးတၢ်ဆၢဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်နံၣ်အါလါဘျီန့ၣ်ဒီး, တမ့ၢ်စ့ၢ်ကီးလၢအဘံၣ်မဲာ်အအိၣ်စ့ၢ်ကီးတၢ် ဒီနုာ်ဒီနၤလီၤ, ပမ့ၢ်က့ၤကွၢ်ပှၤကလုာ်လၢထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤနာ်က့န့ၣ်, ပှၤဆါခးတဘ့ၣ်ဃုဆံနွံဆံန့ၣ်, တဘျီတခီၣ်န့ၣ်ဟဲထီၣ်လဲန့ၣ်နကိးန့ၣ်, အဝဲဆှၢနၤတၢ်ကလုၢ်သးကွၢ်တၢ်ကစီၣ်ဒၣ်, သးကွၢ်တၢ်ကစီၣ် သးကွၢ်ခိၣ်နၢ်အတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ သးကွၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဒုးတၢ်ယၤ, အဃိသတးဒီးထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ်လၢကစၢၢ်ကလိန့ၣ် ဂုာ်ကျဲးစၢးကွၢ်တၢ်ကစီၣ်လံ လၢညါန့ၣ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်, ခဲလၢာ်ထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ်က့မဲာ်ကၠီၣ်သးအီလံနီၤ, ဒ်သိးမဲာ်ကၠီၣ် သးအီလံန့ၣ်ဒီး ပတဲထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ်နီၤ, သုးက့တဘ့ၣ်ဘၣ်တဘ့ၣ်ဆၢကတီၢ်ခဲကၠီၣ်ဒီး သုမဲာ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီတၢ်တမ့ၢ်တၢ်တီန့ၣ်ဒီး သုကပဲာ်ထံနီၤဖးလီၤတံၢ်လီၤဆဲးန့ၣ်တက့ၢ်နီၤ, ပတၢ်တဲမ့ၢ်ဒၣ်ထဲလီၤ, ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤ ပဝဲပပှၤကလုာ် လၢကဃူလိာ်ဖိးလိာ်က့ၤလၢအဆိအချ့ဒီးကန့ၢ်က့ၤထံန့ၢ်က့ၤကီၢ်, ဒီးယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်က့ၤပပှၤကလုာ်ကီၢ်သူလ့ၤဖိမုၣ်ဖိခွါဒိၣ်ပှၢ်လၢအဆံးကတၢၢ်, ဒ်ပ တကလုာ်ဘၣ်တကလုာ်မၤလၤကပီၤဘၣ်တၢ်သဘျ့မုၢ်နံၤအသိးန့ၣ်ဒီး, ပဝဲကညီဖိစ့ၢ်ကီး ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤပှၤ, ဒီးကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိဒိၣ်ပှၢ်လၢအဆံးကတၢၢ်, မုၢ်တနံၤပကမၤလၤကပီၤဘၣ်စ့ၢ်ကီးပတၢ်သဘျ့မုၢ်နံၤ, လၢတအိၣ်ဒီးတၢ်ဒူၣ်တၢ်ဆၢ လၢတၢ်ဒူၣ်တၢ်ကၣ်, လၢထံဂၤကီၢ်ဂၤမ့ၢ် ထံဆၢကီၢ်ဆၢမ့ၢ် ထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤမ့ၢ် လၢခိလၢဝ့ၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပကဝံၤဆၢထၢၣ်ပထံကီၢ်အနီၢ်တယၢ်, ဒီးပကငိၣ်လီၤသကိးပခိၣ်, ဒီးပကဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤက့ၤ ပနီၢ်တယၢ်, ပှၤသူၣ်ဒူသူၣ်မှံလၢဟ့ၣ်လီၤသ့အသ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးပကဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤက့ၤလီၤလၢတၢ်သဘျ့မုၢ်နံၤဆူၣ်ဆူၣ်ဘှဲၣ်ဘှဲၣ်, မ့ၢ်ပတၢ်ဆၢမုၢ်လၢ်, ဒီးပတၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါဘၣ်, ဒီးပတၢ်ဆၢမၤဘၣ်လၢစိၤဆၢကတီၢ်ခဲအံၤ, ဖဲတၢ်ပာ်မူပာ်ဂဲၤဒံးပှၤနၤ, လၢပမဲာ်မူသးဝးဒံးအဆၢကတီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်ပကီၢ်သူလ့ၤ, ဒီးတကတီၢ်ဃီ, ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်စ့ၢ်ကီးကီၢ်အမဲရကၤန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုးလၢပှၤ